राम राम सा, मूं हूं आपरो रमेश गिरी गोस्वामी और आज यो मारो पहलो पॉडकास्ट मूं आपरे हामे लेन आयो हूं। तो आपरो खूब खूब स्वागत और अभिनंदन करूं और अणी चैनल ने आप सब्सक्राइब करजो और अणी मेवाड़ी चौपाल ऊं जुड़्या तका रीजो। आप मारे हाथे जणे लारे मूं पॉडकास्ट करी रो हूं, वे एक असी शख्सियत है, जणा एक तो मेवाड़ री माटी जन्म लीधो थको है, दूसरा, जटे आपणे मेवाड़ रा जो वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप है, वणारो राज्याभिषेक व्यो, वणी जगह रो वणारो जन्म है। मूं वात करी रू हूं एक अश्या शख्स री, जे मेवाड़ रा तो है ही प्रॉपर, और सूरत में आई ने वणा टेक्सटाइल रो काम चालू कीधो, और टेक्सटाइल रो काम, काम धंधा ने करता करता अणा सेवा कार्य भी खूब करी रहा है। वे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी जुड़्या तका है और संघ रा वे बहुत बड़ा दायित्व पे है और वणा ने खूब अच्छो दायित्व मिल्यो तको है। वे शिवाजी भाग रा सहकार्यवाह है, पूरा सूरत महानगर रा। तो मूं वात कर रू हूं श्रीमान लक्ष्मण सिंह जी री। आप मारे हाथे पहलो पॉडकास्ट करी रहा है और मूं अणारो बहुत बहुत धन्यवाद करूं कि आप आपरो कीमती समय अणी मेवाड़ी चौपाल रे वास्ते निकाल्यो है। तो बहुत बहुत धन्यवाद और भाई साहब आपरो बहुत बहुत स्वागत है अणी मेवाड़ी चौपाल। खूब खूब स्वागत भाई साहब। आपरो अणी तरीको परिचय कराणो भी एक मन आह्लादित करे कि अतरा समय बाद में मेवाड़ी भाषा हुणवा रो, हाँ, एक अनुभव कई वे, बारे रेवा, हाँ, तो अरे यार, कोई तो चावे, हाँ। तो आपणी मेवाड़ी भाषा हुणे ने मने भी ओतप्रोत लागो। भाई साहब, रही रहा आपे भली सूरत में, हाँ, लेकिन आज भी 24 ही घंटा रग रग में, खून खून में आपणे मेवाड़ वस्यो तको है। हाँ, बिल्कुल। और रोज मेवाड़ री याद आवे। बिल्कुल। और कटी कोई मल जाए कर, भाई साहब, यो देखजो, आप सैंपल देखजो, वो करजो, वो करजो, मेवाड़ी कोई बोले तो एक मेनू आत्मीयता कसी, आत्मीयता, हाँ, असी जागी जाए कि नहीं यार, कि बस आपणो कोई भाई मली गयो। बिल्कुल, बिल्कुल। तो देखो, आप समय निकाल्यो है, एक तो सबू पहला मूं आपरो खूब खूब धन्यवाद करूं। देखो, आप बहुत व्यस्त रहो, आप सेवा कार्य लगे नी, बहुत व्यस्त रहो। जी। अणी व्यस्तता रे बीच आपने मूं कई अशा प्रश्न है जो लोगां ने भी जानना है, जो जीवन में वणा ने मोटिवेशन भी मले। आपणे भारतीय संस्कृति और मेवाड़ी जो संस्कृति है, वणी कई कई सीमा है, वणी कई कई वणा पहलू है, जे चीजा जो लुप्त वेती जई री, वणा ने किस तरह आपे वापस आपणा जीवन में लावा, ये सब चीजा आपरे लारे आज मूं वार्तालाप। लोग जो है, अबाणू रो जो टाइम में, जी। सबू पहला या है कि आपणे आपणी जड़ा ने भूली रहा है। बिल्कुल। आपणी जो जड़ा है, मेन जड़ा, जो संस्कृति री जो जड़ा है, वणा ने भूली रहा है। और अणी संस्कृति ने भी हाथे लेन चालनी, प्लस जो हिंदुत्व रा जो संस्कार है, वणा ने भी हाथे लेन चालना, ये दोई काम एक हाथे आप किस तरह करी रहा हो? बिल्कुल, बिल्कुल। आपका प्रश्न बहुत जिम्मेदारी पूर्वक का प्रश्न है और बहुत गहराई वाला प्रश्न है। मने यूं लागे कि रमेश जी, ये जो संस्कृति हूं हट रहे हैं, लोग बाग जो हटेन बीजी तीजी बात कर रहा है, शहरों में भी, और नो मूल कारण लोगों ने यूं लागे कि भाई, मैं शहर में जाऊंगा तो मैं ज्यादा प्रशिक्षित, मैं ज्यादा गुणवान, मैं ज्यादा धनी, अणी मानसिकता हूं एक तो ग्रस्त। जी। या मानसिकता गलत। वास्तव में आज लगभग 250-300 साल पहला रे अंतर्गत में एक ब्रिटिश काल रे समय एक अधिकारी आयो। हाँ सर। वणे अधिकारी कई करो, सब पहला आपरी गुरुकुल पद्धति, हाँ, सब पहला नष्ट करवा रो काम कीधो। अच्छा। क्योंकि वणे देखियो कि भारत में तो कोई ताला ही नी लगावे सा। हाँ। मंदिर रा ताला नी, और हर जगह देखो धर्मावलंबी लोग खूब है और खूब धनी लोग है। अतरो धन है कि भाई वो आपणे अबार लोखंडा बाट राखा ताकड़ी में, हाँ। वणी जगह होना चांदी रा बाट पड़्या रहता। हाँ। भगवान रा मंदिरा में जगह जगह चांदी कोरी लग रही थी। सोना री चिड़िया ही सा। सोना री चिड़िया। और वणी बात हूं ज कहता के भाई वो होना री चिड़िया देश। तो वणे कई कीधो सा, सब पहला संतों रो, संस्थाओं रो, हिंदू रा जो गुरुकुल शिक्षा पद्धति है, जण पे वो शिक्षित होता, यौवन अवस्था, जण में वो गुरु रे सानिध्य में काढ़तो, वा धीरे धीरे वणे वंचित करे न या अणी तरीका री शिक्षा पद्धति लई, जण ने कारण लोग बाग पोता री संस्कृति ने भूलवा लागा। भूलवा रो एक हीज कारण, आप एक झूठ ने 100 बार बोलो, वो झूठ आपने सत्य भासित रहेगा। बिल्कुल। रहेगा। या सच बात है, बिल्कुल सच बात है। बिल्कुल सही। तो कई व्यो सा कि धीरे धीरे जूं जूं भाषा रो एक जो है, भाषा और संस्कृति री जो बात है, वास्तव में व्यक्ति ने आपरी मूल जड़ों जुड़ियो लगे रहेगा। उदाहरण के तौर पे, आपरो बच्चो वो उठो वे, तो वो कई देखे, पापा जो करी रहा वो इज, और अगर आप तंबाकू खाई रहा हो, तो वो तंबाकू सीखेगा, बीड़ी पी रहा हो, वो बीड़ी पिएगा। भले आज डर रे कारण नी करेगा, लेकिन कई है, करणो कई है सा, आप आपरे पिताजी रे पगे लागी रहा हो, बच्चो देखी रहा कि भाई मारे दादाजी रे पगे क्यों लागी रहा पिताजी, तो वो आचरण करेगा, भले उनने खबर नी पड़ेगा। खबर नी पड़े। तोतली भाषा भी री। माँ हिकाएगा कि ये अणारे पिताजी है, ये आपरे पिताजी, ये माँ है, पगे पड़नो। और सबू मूल बात, सबू मूल बात, आपरी भाषा ने कदी नी भूलनो सा। जिन वकत आप आपरी भाषा ने भूल्या, वणी समय ज आपरो अधपतन, इनने केवे कि वो पतन वी गयो। पतन वी गयो। आजकल रा जो छोरा है, हाँ, वे भी जे स्कूल में, कॉलेज में भण रहा, वणा ने घणी हरम आवे आपस में। बिल्कुल। मारवाड़ी, मेवाड़ी वात करवा में अतरी, मेवाड़ी वी गया, मारवाड़ी वी गया। बिल्कुल। वणा ने अतरी हरम आवे जाने कि कटी हामलो कोई गवार हमजी माने, जी, जी, मेवाड़ी में वात करा तो। जी, बिल्कुल। घणा जणा मारे हमें में कई जणा ने ऐसा देख्या। बिल्कुल। जेने मेवाड़ी बोलवा में हरम आवे। बिल्कुल। तो वणी हरम ने किस नहीं, कोई भाषा, वा हरम जाए, हरम तोड़ा रो एक ही शर्त, आपरे मित्रों, आपरे बड़ों, आपरे छोटों, आप मेवाड़ी भाषा में ही बात करो। हाँ। जीकण मारी बात हुणो, पधारो सा, पधारो सा, यो शब्द बोलते ही आपरे कई आत्मीयता झलके। आत्मीयता है सर। नहीं तो आप कई करो, आओ, आओ, वेलकम। एक महीनू महीने आनंदित वेवई जवा का आप बुलाया है सा। जी, जी, जी। बैठन वातचीत करांगा। जी, जी, जी। मतलब कशो एक अंदर, बाकी कोई का यस, वेलकम, तो आपने थोड़ो वा ठीक है, वा आया है, वा, बस। नहीं, यूं। बिल्कुल। हाँ। आप वटा, वो सब छोड़ो, 1893 में विवेकानंद जी वटे अमेरिका में जैन या जो भाषण जदी कीधो, हाँ, तो वा जब भाषा भी बोली ना वणा वटारी, क्योंकि हमजणो, विश्व दर्शन कर रो, अतरी आत्मीयता हूं बोली वा भाषा कि लोग बाग 5 मिनट तक तो तालियां वजाड़ता रिया। अटल जी यूएन में गया, बटे हिंदी में भाषण करी ने आया, और वो भाषण अतरो प्रतिपादित भाषण हो, अतरो अनुभवित कि आज भी वणा भाषण री चर्चा हर जगह वे। आपरी भाषा तो लोकप्रिय भाषा सा, और वणने जतन करनो चावे, शर्म भांगी ने, एक बीजो मारवाड़ी में, मेवाड़ी में, वागड़ी में, जणी भाषा रो आपरो जन्म है, हाँ। वटा री वा भाषा प्रयत्नपूर्वक बोलनी। बस यो एक करनो। चीज और है कि आप आरएसएस सु भी जुड़िया तका हो। जी, जी। स्वयंसेवक रा, एक आरएसएस रा एक कार्यकर्ता हो। जी, जी। और एक मेवाड़ री माटियों भी जुड़िया तका हो। जी, जी। तो ऐसो कोई कहानी किस्सो कोई है जो आपने यूं लागे कि खूब आप वणीऊं प्रभावित व्या हो? जी। ऐसो कोई कहानी किस्सो है तो आप माणू शेयर करो। बिल्कुल, बिल्कुल। आपरा प्रश्न जो है, हाँ। मने तो यूं लागे रमेश जी, आप माने अंदर खींच लोगा पूरा। खींच वाला बात ही लाया है सब। हाँ। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है, हाँ। पहली बात तो आप जन टेम यो नाम ला ना, हाँ। तो आप रे अंदर है ना एक, आप रे रक्त धमनियों में एक तरीका रो खून यूं दौड़े, हाँ। स्वाभिमान री एक रेखा है। और मने आप मारे परिचय में एक शब्द अलंकृत कीधो, महाराणा प्रताप री राजतिलक स्थलियों। हाँ। मने भाई साहब जन टेम या बात बोली रहा, हाँ। तो, हाँ। आरएसएस रो एक प्रसंग मैं बताऊं आपने। हाँ सर। उदयपुर में लगभग या 25-30 साल पुरानी बात है। उदयपुर में एक कर्नल साहब है और कर्नल साहब रिटायर्ड फौज रो आदमी हुए, वैसे वो तो अनुशासन प्रिय हुए। और वटे एक छोटो बालक, वो 15-16 साल रो बालक, और कर्नल साहब रिटायर्ड हुए ना आया तो बड़ो थोड़ो रोबदार में रहता और वो बच्चो रोज दक्ष आराम यो करतो और वो हीकवा जातो, बड़ो वो अनुशासन प्रिय। कर्नल साहब ने वो हाऊ लागतो, वन्ने कर्नल साहब हाऊ लागता। कर्नल साहब कियो, "भाया अटे आ।" बोले, "कई?" बोले कि यो थारे रोज थू ये नगाड़ा वजाई रो न बाजा वजाई रो न यो आ यूं परेड करे, कई है यो? हाँ। तो बोले कि माने विजयदशमी पर्व होय रो भाई साहब। हाँ। और विजयदशमी असत्य पे सत्य की जीत का वो है। बिल्कुल। और राम जी ने वहां जाके ठेठ सिंहल देश में जाके, तो इसमें क्या, थाने रो वो कई रोल है अणी चीज रो? हाँ। प्रश्न कीधो। बोले कि मां अतरा अनुशासन प्रिय, हाँ। कर्नल साहब, कि, हाँ। आप विचार नी कर सको। हाँ। तो कर्नल साहब ने तो खबर हो भाई, भारत में तो सब बात अबार ही करे, आधा घंटा, अबार एड़ा जज भी है जणा एक स्टेटमेंट दीदो, हाँ। कि सेना के बाद में, भारतीय सेना रे बाद में कोई अगर चीज अनुशासन प्रिय और राष्ट्र ने सुरक्षित राखवा रो काम करतो तो राष्ट्रीय, हाँ। स्वयंसेवक संघ। हाँ। इसका नाम। और मेरे को गौरवान्वित इसलिए होता हूँ, मैं मेवाड़ धरा पे जन्म लिया। वहाँ पे उदयपुर जो विस्तार है मेवाड़ का, वो अपना चित्तौड़ प्रांत पड़ता है। वो युवा जो स्वयंसेवक, उसकी कर्मठता और बोलने की, वो उसको बोलने कहाँ से सीखा? वो संघ की शाखाओं में जाके सीखा। ऐसी दृढ़ता। तो जब मैं बात कभी लोगों से, युवाओं से करता हूँ, तो मुझे भी बड़ी प्रेरणा मिलती है, कैसा दिव्यता रही है। ये वो एक किस्सा है जो मेरे को ध्यान में आता है। घणा जणा ऐसा भी है लोग बाग जे संघ री बुराई घणी करे, आरएसएस री घणी बुराई करे। जी, जी। वे कदी शाखा में तो कदी जाए नी। नी, सच बात। लेकिन मूं वणा ने अणी मेवाड़ी चौपाल रे माध्यमऊं एक ही चीज कहणो चाही रूं, लोकतंत्र है, आपने आजादी मली तकी है, जी। आप कटे भी जाई सको, कटे कने भी बातें कई भी कही सको। बिल्कुल। लेकिन आप संघ ने अगर, आरएसएस ने अगर हमजणो है, तो आप एक दाण शाखा में जाओ। आप कटी भी कई भी चीज करने वास्ते कई केवा, आप जाइन तो देखी न आवो कमू कम। जी, जी, जी। आप जाओ शाखा में, 4 दन रे वास्ते जाओ कि 5 दन जाओ, आप 4-5 के 2 दन ही जाओ ना, तो आपने वटे यो तो, आप वणी चीज रो एनालिसिस कर दो कि वटे आपने कई हिकाई रहा है। मूं बस यो ही जनता ने कहणो चाही रियो हूं कि वणा आपने कई हिकाई रहा है, जो आरएसएस रो ऑब्जेक्शन करे, जे विरोध करे, वणा रे वास्ते या चीज है कि, जी, आप, जी। वटे जाइन देखो, वे आपने कई, अगर देश प्रेम नी हिकावता वे, जी, जी। देशभक्ति नी हिकावता वे, या कोई सेवा कार्य नी हिकावता वे, तो आप वणी चीज रो विरोध कर सको। विरोध कर सको। ठीक है? बिल्कुल। या चीज मने बड़ी प्रभावित करे कि, बिल्कुल। आप 5 लाख दोगा तो 5 लाख रो आप 4 साल केड़े भी हिसाब पूछोगा तो आप रे हामे हिसाब वेगा। बिल्कुल। और कटे कटे सेवा कार्य में कटे कटे कतरा पैसा लागा, बिल्कुल। वो सब चीज वेगा। बिल्कुल। तो या चीज बहुत बड़ी चीज है। या मोटी मोटी, जे बड़ा बड़ा जे बिजनेस है ने, वे ही नी राख सकी रहा, तो या बहुत बढ़िया चीज है भाई साहब। जी, जी। तो मूं तो यो ही युवा है, जतरा भी है, बच्चा है, वणा हूँ सबूं यो ही आप रे माध्यम हूँ और अणी चौपाल रे माध्यम हूँ यो ही कहणो चाहूँ कि आप आरएसएस री शाखा में जाओ, बिल्कुल। और जुड़ो। कि भाई राजनीतिक दल हूँ, बिल्कुल नहीं। या सरासर सिराऊं खारिज करवा वाली बात ने कि कणी राजनीतिक बल ने, कणी राजनीतिक दल ने, कणी व्यक्ति विशेष ने वो सपोर्ट करे, बिल्कुल गलत बात। नेरेटिव बन जाए सा कणी चीज रा। चूंकि भारत लोकतांत्रिक व्यवस्था, बोलवा री अभिव्यक्ति है। लेकिन आप रे पिताजी ने कई आप गाल दे दोगा कई? नी दे सको ना। नी दे सको। भाई, मर्यादा राखो। मर्यादा राखनी तो पड़ेगी। विवेक विचार भी राखनो पड़े। राष्ट्र प्रीति भी यही संबोधन करे आपने। संघ में जावा वालो प्रत्येक स्वयंसेवक प्रातःकाल रो थोड़ो कसरत करे, सूर्य नमस्कार करे, तो सूर्य नमस्कार और आधा घंटा तक वो खेल खेले। खेले। पछे कोई राष्ट्रगीत या सुवाक्य बोले, संस्कृत सुवाक्य बोले। हाँ। अबे भाई, जूं जूं शिक्षा पद्धति बदली है, भाई, उपनिषद ज्ञान कटे लेवा जा? हाँ, सही बात। तो सहज में होता है। और वो आधा घंटा जब वो खेलता है, तो खेलने का मतलब क्या हुआ? उसका शारीरिक श्रम हुआ। तो आजकल तो आप देख ही रहो रमेश जी, दिमागी विकास भी वे। दिमागी विकास वे। कबड्डी रमे, आजकल कबड्डी जैसा लोक खेल, हाँ, हाँ। और वणी चीज ने प्रमोट वेरो वटे। मानी शाखा रा दो स्वयंसेवक है, भावेश राजपुरोहित, भरत राजपुरोहित और राज्य स्तरीय री टीम में शामिल हुआ लग रो, अच्छा। बड़ी सुंदर कबड्डी रमे। तो छोटी छोटी बात है। एक चीज जो सा कि आप सही करवा जाओगा तो थोड़ो बहुत विरोध तो आपने झेलनो ही है। जिकण मीठा आंबा पे भाटा नरा पड़े, हाँ। जो आप रो अच्छो काम करोगा तो आसुरी प्रवृत्ति रा लोग बाग भी है। राम जी जंगल में गया, तो लोग बाग तो देख रिया भाई वणे, कैकेयी उनने श्राप दीदो। अरे कैकेयी ने वे मातृ स्वरूप माने ने कहे कि भाई मूं बाने नी जाऊंगा, तो उन्ने राक्षस रो विनाश कुण करे? सही बात। तो संघ एक तरीका रो यूं है, एक नशो है, जो राष्ट्रभक्त पे चढ़ जाए तो उतरे नी। हाँ। और जो थोड़ो दुरात्मा है, वन्ने वो थोड़ो गड़बड़ी सी लागे। गड़बड़ी। या बात है साहब। तो अणी समरसता री अगर बात करें, तो जो आपणी जो यो जातिवाद है, आपणे जो जातिवाद रो जो झेर घुलियो तको है, जी, जी। तो अणमें एक आम मेवाड़ी, आप मेवाड़ी हो, बिल्कुल। एक आम मेवाड़ी कई मदद कर सके? बिल्कुल, बिल्कुल। वो मदद करे, तो आपने मूं सीधो प्रत्यक्ष उदाहरण जो मुख पे, हर मुख पे, जबान पे वंडे मीराबाई रो नाम आप हुण्यो वेगा। बिल्कुल, मीराबाई तो हाँ, मीराबाई आज भजन गावे, बेना सुबह प्रभातिया गावे, मीराबाई हाँ। काई करवा रे वास्ते थे गिरधर ने बुलायो रे। हाँ, हाँ। अणी तरी वो सुंदर सुंदर गीत गावे। हाँ, हाँ। मीराबाई क्षत्राणी, राज परिवार री सदस्य, राजा भोज री अर्धांगिनी। लेकिन माताजी ने बाल्यकाल में पूछो कि भाई, मारे तो शादी करनी है, मारो पति कुण? तो, हाँ। माताजी इशारो कर दियो गिरधर गोपाल री तरफ। हाँ। और मीरा री शादी जन टेम राजा भोज हूँ वई, महाराणा हूँ। और जदी वा चित्तौड़ आई, मूर्ति सविग्रह वणने साथे ले और मारो तो गिरधर गोपाल बीजो न कोई। अणी तरीको गीत गावती। वा मीराबाई उत्कृष्ट पराकाष्ठा पे जावा रो एक प्रत्यक्ष उदाहरण बताऊं। वणारा गुरुजी, गुरु रविदास जी, जणा ने मैं खूब खूब शत शत नमन करा। और व्यवहारिक दृष्टि जो आप जणी जातिगत व्यवस्था ने व्यवहारिक वारा बोलवा वास्ते कहणो पड़े, हाँ। तो वे कणी जाति रा, लेकिन वणारी भक्ति डगमगाई नी। डगमगाई। अतरी गजब री भक्ति ही मीराबाई। सामाजिक समरसता रो उदाहरण है। अच्छा। गुरु छोटी जाति का है। हाँ। और जो शिष्य है वो विशिष्ट, जिसको आप विशिष्ट, हाँ। वास्तव में तो अपना सनातन संस्कृति कभी किसी को माने ही नहीं। हाँ। आपने रामायण में देखा होगा, वो जब केवट उनको लेके आए हैं और गुरुजी के, हाँ। सामने राम जी बैठे हैं, तो गुरुजी ने बोला, हाँ। अरे केवट, तुम इधर क्यों बैठे हो? सामने आओ, हाँ। भगवान राम के साथ बैठो। बोले, नहीं, हम तो, हाँ। छोटी जात के हैं। वो जो दृश्य है ना भाई साहब, वो तो भाव विभोर कर दे। भाव विभोर। हैं? तो मारो तो बस अतरो कहणो है कि आप जो भी चौपाल रे माध्यम हूँ जो जुड़िया तका लोग है, कि आपणे जाति पाति में नी बंटणो है। बिल्कुल नी बंटणो। आपा एक ही, आपा सनातनी हाँ। बिल्कुल। और आपणे जात पात में कुण, आजकल देखियो ना भाई साहब, ब्राह्मणा री अलग यूनियन, राजपूता री अलग यूनियन, भील री अलग यूनियन, मेघवाल री अलग यूनियन, सब अलग अलग, तो ये सब वणाया ही आपे है। इंसान है, कोई भगवान हामू प्रकट नी कीधा है कि आप ये सब है, मने यूं लागे। बिल्कुल, बिल्कुल। बाकी तो मने यूं लागे कि आपणे यो जात पात अबे दूर रहणो चावे और जात पात दूर वे तो एक वो आपणे योगी जी है, आपणे देखो कोनी पॉलिटिकल पार्टी ने सपोर्ट नी करा, हाँ। लेकिन कोनो व्यक्तित्व कोनो महान वे तो वनी चीज ने तो देखो आपे सैल्यूट करा ही सा। बिल्कुल, बिल्कुल। आप खुद कई रा बटेंगे तो कटेंगे, आपणे क्यों बंटणो? बिल्कुल, बिल्कुल। तो आपणे जातिवाद रो यो जो जहर है, अने किस्तर भी करन भाई साहब। बिल्कुल। इसका एक ही तरीका है कि आप सामाजिक समरसता को एक तो प्राधान्यता दो। वटे आप छोड़ो वणी बात ने, गांधी जी जीवता है वन टाइम आपणे महाराष्ट्र में एक वर्ग वेरो, जटे हेडगेवार जी हा, नी और गांधी जी परा गया वर्ग में। हाँ। तो गांधी देख्यो, भाई, थारो कई नाम? मारो भाई मोहनलाल। थारो कई नाम? कि मारो भाई यो नाम। हाँ। थारो कई नाम? वण में राजपूत, ब्राह्मण, सुथार, लोहार, छोटा, अगड़ा, पिछड़ा सब। अरे, तो अंडी जाति कई, भले मने खबर नी। हाँ। सामाजिक समरसता रो परिचय तो बहुत पहला हूँ दे रा। हाँ। और आप जो बात बोलिया ना, बिल्कुल, ये छोटा छोटा जो आपे ये मत पंथ वाड़ा बनी रा के ना, वो आपणी राष्ट्रीयता ने खतरा में नाखे। इसलिए अणी वास्ते घणा मोटा मोटा संत और घणी उत्कृष्ट जो जतरा भी बड़ा, चाहे वो निश्चलानंद जी स्वामी हो, संत कई जिनको अपन जानते नहीं जानते, उन्होंने हमेशा यो ज बोलियो कि आप एक वेन रो, और वर्तमान में जणा रो नाम लीधो आप, हाँ। माननीय, वो तो उत्तर प्रदेश रा यशस्वी मुख्यमंत्री और लोग बाग वणा में बड़ी ऊंची ऊंची स्थिति देखे। देखो, वे मारे, मने यूं लागे कि वे एक तो मठाधीश है। मठाधीश है। तो मारे वाते वो एक सम्मान रा, बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत बड़ो सम्मान है। बिल्कुल। वे कसी पार्टी ऊं बिलोंग करे वणी ऊं, जी, मतलब वे कांग्रेस में परा जाए कि चाहे कसी भी पार्टी में जाए, तो मारे वाते तो आज भी वे महान ही रहेगा। जी, जी। वणा जो काम जो करी रा है वटे, जी। वो मतलब जो भी, उत्तर प्रदेश ने विकास रा, हालांकि लीडर सब जतरा भी है, जी, जी। सब पार्टियां रा जतरा भी लीडर है, सब विकास रा काम करी से, बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन वणा रो काम कुछ अलग तरह रो। बिल्कुल। और वे जणी हिसाब ऊं जे नारा देवे, वे मतलब घर कर जावे यार, बहुत गजब रा नारा दीदा। हिंदू समाज बहुत लंबा समय थप्पड़ खातो आयो, हाँ। हमेशा धक्का खातो आयो। हाँ। एक होके रहो, एक होके काम कीजिए, एक होके। ब्राह्मण, राजपूत, अगड़ा, पिछड़ा, इसमें कहीं पड़ने की जरूरत नहीं है आपको। आप सिर्फ इस राष्ट्र के लिए कार्य करें, उत्तरदायित्व निभाइए अपना, और नागरिक के जो कर्तव्य है अपने, उसको ठीक से पालो। बाकी तो, मैंने तो जितना देखा है, हम इन परिवेशों में रहते हैं तो देखता हूँ, वो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पे काम कर रहे हैं। देखो, यूपी तो वो, भयमुक्त है अभी तो। हाँ, हाँ, हाँ। कितना सुंदर व्यवस्था है। या तो बहुत बढ़िया व्यवस्था है, जी, अच्छी व्यवस्था है। जी। देखो, जणो काम बढ़िया है, वणे सैल्यूट। कोई भी हो, चाहे कशो भी लीडर हो, जी, जी। जणो काम बढ़िया है, वणे, बिल्कुल, सैल्यूट है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो भाई साहब, अतरी सब आप बातचीत कीदी। जी। तो राजनीति में कोई आपरो व्यक्तिगत रूप कह रूं, जी, जी। आप व्यक्तिगत रूप कोई भी पार्टी ने सपोर्ट करो कि या पार्टी मारे वास्ते या ओके है? जी, आपरो प्रश्न स्वाभाविक रूप ऊं जिज्ञासा में भी है। हाँ। और प्रश्न में घणा प्रश्न भेळा हुई गया है। तो अणी में यूं है सा, हाँ। मां कणी पार्टी ने सपोर्ट नी करां। हाँ। मां सिर्फ राष्ट्रीयता ने सपोर्ट करां। हाँ, तो ऐसो चाले सब आड़ी के आप संघ रा हो, मतलब तो बीजेपी रही? नहीं, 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 बिल्कुल नहीं, या बात नहीं है। जो कदी कांग्रेस ने वोट दीदो आप? नहीं, नहीं, मैंने देखो सा, माणे गांव में सरपंच उबा हुआ है, कांग्रेस ऊं, बड़ा और अतरा लोकप्रिय और अतरो काम करा, तो मां वोट दीदो वणा ने। अच्छा। अरे माणे जो पुरखा है, हाँ। माणे गुरुजी, माणे डॉक्टर साहब हेडगेवार कांग्रेस रा सदस्य, हाँ। वणा रे तो जेल गया वे। जंगल बचाओ आंदोलन में, नहीं, भाग वो तो, लीधो। वो आप संघ री दृष्टि देखी रिया हो। जी। मूं आपरो व्यक्तिगत पूछी रियो हूं कि आप जटे मेवाड़ री मिट्टी ऊं आई रिया हो। जी, जी। वटे आप कदी पर्टिकुलर अशो है कि नी, मारे वणी फूल पे वोट देणो का हाथ पे वोट देणो है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये गलत चीजें हैं। हाँ। हम कभी किसी राजनीति, लेकिन हमको लगता है ये व्यक्ति राष्ट्रीयता से परिपूर्ण है। देखो, सब पार्टियां है ना, करप्शन भी करे, हव काम भी करे। मने यूं लागे भाई, जो करप्शन भी चाल रहो, हव काम भी चाल रहो, हाँ। तो जो कम भ्रष्टाचारी है, हाँ। या फिर कम गड़बड़ करे, हाँ। वटे माणो हाथ ऑटोमेटिकली परो जाए। अच्छा। तो जैसे आप रही बात, आप बार-बार बीजेपी रो जिक्र कीधो है, तो बीजेपी जो है, बीजेपी अपना अपने स्तर पर, हाँ। राष्ट्रीय नीति ने साकार करवा में उननी अहम भूमिका, स्वाभाविक रुचि वण पे माणी जाए। अशो कोई लीडर है आपरो जो फेवरेट है मेवाड़ ऊं, पर्टिकुलर मेवाड़ ऊं, जी। कि वो लीडर यार, वो आदमी बढ़िया है, वणरो काम बहुत बढ़िया हो, अशो कोई है? जी, जी, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका कुण है, नाम बताओगा सबने? देखो, अणमें तो यूं है सा, हाँ। स्वाभाविक रूप ऊं, मां राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ रा कार्यकर्ता हां, हाँ। तो नाम लेन कणी भी विषय पे मैं ज्यादा टीका टिप्पणी पे पड़ां भी नी। अच्छा। लेकिन मूं आपने एक बात कहूँ, अबार राजस्थान में तो संघ रा हो, मतलब, हो तो चतुर, नाम तो नी लो। यूं है सा, हाँ। कि आपणे ऐसो शब्द क्यों बोलणो कि जणो विवाद उत्पन्न हो। और आप जो बोलने ही चाहो, वो बोलूंगा नहीं। तो आपरे अणा मंच पे जो बात कीदी है, हाँ। जतरा भी भाजपा या अन्य राजनीतिक दलों रा कार्यकर्ता जणी जणी स्थिति पे, मारो एक मित्र है, मूं नाम लेन बताऊं वणारो। हाँ सा। श्री माधवलाल अहीर हैं। और नवोदय विद्यालय रा वे एक प्रज्ञावान, हाँ। प्रतिष्ठित विद्यार्थी रिया, हाँ। और बहुत होनहार और कांग्रेस के वो सरपंच पद के, और उस व्यक्ति मेरा मित्र है, साथ में हम पले बड़े हैं, 7 साल नवोदय में साथ रहे हैं। तो वणा रे हाथे एक, मैं वणने जदी देखूं तो कार्यशैली अतरी प्रभावित हुए, हाँ। लेकिन जदी भी मैं कटी देखूं, वणा रे ऊपर वाला जो लोग है, हाँ। वणा ने लई ने गोल गोल घुमाई दे। गोल गोल घुमाई। फिर भी उनकी कार्यशैली में खूब प्रभावित रहूं। बाकी ज्यादातर जो देखियो है, राजस्थान में भजन लाल जी है, अटे अपने पटेल जी है, ये सब काम अच्छो ही करी रहा है और बहुत बढ़िया बात है। और घणी जो निर्दलीय छूटे ना आया, आप राजसमंद में देखो, आप उदयपुर में देखो, आप मावली में देखो, सलूम्बर में देखो, अणी स्थितियां पे भी यूं है सा, जो लोग छूटे ना आया ना, अगर वे काम नी करी रहा तो, हाँ। अगली बार जनता वणा ने जैसे लोग बाग तंबाकू खाइन किस्तर चूनो फूंक मार दे, हाँ। जो फूंक मार देगा, अणी वास्ते काम करी रहा वणा ने खूब खूब धन्यवाद। बाकी आप मने कई बोलावणो चाहो तो मूं नी बोलूंगा। नी सा, वैसे मूं कदी बातों नी जीती सकूं, संघ रा कार्यकर्ता हो और मेवाड़ री माटी हो तो आखिर वो जीत। बिल्कुल। रमेश जी, आप कभी है ना, मैं भी कुछ दिन पहले एक जगह जाके आया, मैं आपने जो ये इतना आपको जो मन प्रफुल्लित हो रहा उसके बाद पे मैं बात बताता हूँ। मैं भी उदयपुर से 20 किलोमीटर दूर कैलाशपुरी है, वहाँ भगवान राजाधिराज भगवान राजा मेवाड़ के राजा एकलिंगनाथ भगवान विराजते हैं। तो मैं एकलिंग जी के दर्शन सैकड़ों बार गया। अच्छा, वटे खूब दाण गया आप? बिल्कुल, खूब बार गया। उसके बाद मैंने सोचा प्रातःकाल का समय, अभी तो कहाँ जाऊंगा, तो थोड़ा घूम रहा था और मोबाइल पे थोड़ा देख रहा था कोई दर्शनीय स्थल पास में हो। तो वहां पे एक लिखा हुआ था सास बहू मंदिर। तो मैंने कहा, चलो इस मंदिर जाते हैं। तो वास्तव में वो मात्र 500 मीटर दूर ही इस रूट पे है, अंदर की तरफ है थोड़ा। तो देखने गया, वास्तव वो सास बहू मंदिर ना होके अपभ्रंश में भाषा धीरे धीरे बोलते में बदल गया। उस मंदिर का नाम था सहस्त्र बाहु मंदिर। अच्छा। भगवान वीरभद्र, भगवान विष्णु को समर्पित मंदिर। जब मैंने उस मंदिर की कलाकृति देखी, तो मैं, भाई, ये तो कहीं के ऊपर विश्वकर्मा ने बना के सेटिंग करके इधर नीचे रखा, जैसे अपन कैसा सॉफ्टवेयर, हाँ, में एकदम छोटी छोटी बारीक, इतनी बारीक, बारीक बारीक, हाँ। कि वहाँ जो नृत्यांगना और अप्सराएं जो नृत्य कर रही है, उसकी जो हाथों की जो वो है, उसकी भंगिमा, उसके चेहरों के जो दृश्य, वो स्पष्ट हो रहे हैं। वे अपने आप में जाणे यूं आपने कई कही रा है, कोई कई कई हिकई रा है। तो या एक चीज जो कलाकारी ही। फिर जब मैं बाहर निकला उस मंदिर से तो देखा, आजू बाजू के 25 मंदिर होंगे जो विध्वंस स्थिति में पड़े हैं, टूट फूट हो चुकी है और ये सारी 9वीं 10वीं शताब्दी का मंदिर मेवाड़ के शासकों ने द्वारा निर्माण थी। मैं 15 मिनट तक रोता रहा उन सब चीजों को देख के कि हम कितने गड़बड़ रहे होंगे उस समय कि इतनी बड़ी विरासत, इतनी ताकत होते हुए भी हम ये विधर्मियों के और बर्बर आक्रांताओं के शिकार हो गए। ये जो आपने बीच में बात बोली ना, हम अलग थलग पड़े हुए हैं। हाँ। वो बात ये जरूरी है। अच्छा। हमें एक होके रहना। बस। आप बंट गए तो कट गए। सीधी बात है। वो मंदिर की स्थिति देखकर अभी न भगवान विष्णु वहाँ की प्रतिमा वहाँ नहीं है। अच्छा। लेकिन वो दर्शनीय स्थल, आप भी जाएं, कभी जाएं तो मेरे को गौरव महसूस हुआ, हमारे पास कितनी ताकत थी। और हम कहीं न कहीं हम थोड़ा असंगठित रहे, कहीं न कहीं हम जाति व्यवस्थाओं में बंट गए, तो भाई मारो तो मारो ने थारे में मारो भाग। हाँ। अणी वृत्ति में रिया तो नुकसान तो राष्ट्र ने वेगा। बिल्कुल सही। स्वाभाविक बात। एक चीज और है भाई साहब कि आजकल रा जो छोरा है, मैं घणा छोरा ने, कॉलेजियन जतरा भी है, अणा ने देखिया, स्कूल में कटी जाऊं, कणी दन कई काम पड़े जावा, तो या चीज देखी कि नशा री लत में घणा पड़ी गया। जी। बीड़ी फूंकी रा, सिगरेटा फूंकी रा, दारू रो फुल चाली रो वणा रा। अब आजकल अणी चीज ने कई आदत यो घोटालो कीधो अणी बॉलीवुड वाला, बिल्कुल, अणी चीज ने, बिल्कुल, फैशन बनाई दीदी। बिल्कुल, बिल्कुल। अण में अतरा वे घुस्या तका है और अणी कारण वणा रा जे माँ बाप है, वे खूब चिंता है। बिल्कुल। खूब चिंता में के अणा छोरा ने किस्तर हमजावणा रिया। बिल्कुल, बिल्कुल। तो वणा छोरा ने नशा री लत किस्तर छोड़ावणी और वणा ने देशभक्ति और मोटिवेशन री तरफ कितर मोड़ना, अणी बारा में आपरो कई कहणो है? जी, जी। तो एक तो सीधी बात, आपणे यूं केवूं, जणी चीज में रस वे ना, वटे मन आपूती भागे। हाँ सर। भी सरल गणित है, हाँ। जणा व्यक्ति में, आपरे मित्र में भी आपरी रुचि वे ना, तो अरे यार, रमेश भाई काई कर रहा हो, चलो नाश्तो करो, आत्मीयता पूर्वक। पर भाई साहब, देखो, कृष्ण भगवान ही महाभारत में कियो तको है कि भाई, आपणो जो मन है, यो बड़ो चंचल है। चंचल, चंचल। तो यो जो नकारात्मक जो चीज आवे, वटी ने घणो जावे। घणो जाए, घणो जाए। आजकल रा के युवा वे तो कदी अतरा अशा शास्त्र भण्या नी है, धीरे धीरे मोटा वी रा, अबे वणा ने कितर हमजावणा रिया यार? वणा रो एक हीज तरीको है सा हमजावा रो कि सब पहला तो आपरी शिक्षा पद्धति जो है ना, हाँ, वण में आपने ध्यान होएगा, आज 20 साल पहला, 15-20 साल पहला आपरे पाठ्यक्रम में एक पुस्तक भी आया करती, नैतिक शिक्षा। हाँ। छोटी छोटी। अरे आवती, नैतिक शिक्षा, हाँ, कला शिक्षा, स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा। बिल्कुल। ये तीन चार सब्जेक्ट आवता। सब्जेक्ट। और अबार एक भी विषय एड़ो आपरे विद्यालय में, परिसर में नी है। और कम पड़ता में यो विषय दूर करवा रो काम, कुत्सित प्रयास पूर्व रा राजनीतिक दला और ये जो वामपंथी विचारधारा लोग है ना, क्या जरूरी है, हिंदी में मोटी मोटी बाता करे और वे तो कई सा, अणु कई वेगा नी। वास्तव में छोटी छोटी बाता विद्यालय परिवारों से आपने हिकवा मलेगा। सही। बीजी बात, आप पहला भाषा रो प्रयोग, घरों आप प्रादेशिक भाषा, आपरी जा मेवाड़ी भाषा है। मेवाड़ी भाषा, जो भी भाषा में आप बिल्कुल, बिल्कुल। वा बोलणो हिको आप पहला। माता पिता पे टॉक टू टॉक जणने केवे ना, रूबरू वेणो, वो करणो हिको आप। हाँ। आनंद आएगा। और नशा पता री बात तो यूं है, जेड़ो वेगा संग, वणी तरीका रो सा आपरो माहौल बनेगा। तो पॉजिटिव रहणो, और वे सके तो आपरे आजू बाजू संघ री शाखा लागे तो जाओ। तो कई बार कई है, हव संग रे कारण गलत संग भी आपने शर्म, संकोच वश धीरे धीरे। मेन चीज संगति से। संगति। अच्छा, बिल्कुल। अच्छी संगति वे तो ये सब चीजा छूटी सके है। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छी संगति ज करनी चावे। बाकी आप देखो, दुर्योधन कई गड़बड़ आदमी नी हो, वनो नाम हो सुयोधन। और युधिष्ठिर नाम हो, वनने कहता धर्मराज। द्रोणाचार्य जी यूं कियो सा, जाओ गांव में जाओ और गुरु दक्षिणा मांगी लाओ। हाँ। तो दुर्योधन गयो, तो कोई, भवति भिक्षां देहि, बोल्यो, अरे, मूं तो राजा हूँ, कटे भीख मांगूं, यूं करे। गुरु रो आदेश रो उनने खबर नी पड़ी। बिल्कुल। तो कणे आदमी कई कियो, वो शाम रो आयो न गुरुजी ने कियो सा कि सब गांव में गड़बड़ लोग है, सब बदमाश लोग है, कई मतलब कोनी। कई मतलब नी। सब गड़बड़ है, सब देवाला, अणी तरीका री भाषा उपयोग में लीधी। गुरुजी बीजे दिन युधिष्ठिर ने भेजो, अब तुम जाओ। युधिष्ठिर गया और शाम रा पात्र में थोड़ो घणो कई अनाज और जो भी व्यवस्था ही, लेने आया और गुरुजी ने समर्पित कीदो। तो गुरुजी कियो, ये तो गांव में सब गड़बड़ है। नी, नी, गांव में बहुत बढ़िया बढ़िया लोग है। अतरा बढ़िया लोग है कि मैं तो थोड़ी सी बात कीदी और लोग बाग भरे भरे गुरुजी रे नाम पे, आप री महिमा असी गुरुदेव। और लोग बाग, और थोड़ी कड़क बात एक दो जने कीदी तो वो मारे हित रे बात है, मारे प्रशिक्षण। तो ये जो मन है ना, जणी संग में रहेगा, विशेष विचार करेगा। सही बात। तो आप कदी भी गलत संग में मत जाओ। धीरे धीरे, जैसे गलत गंदगी भरियो लगर पात्र, बार बार वण में जल उड़ेलता रहो, वो धीरे धीरे स्वच्छ हुई जावे। बिल्कुल। तो हव संगति करो और बढ़िया विचार करो। मूं अबाणू थोड़ा टाइम पहला वृंदावन गयो भाई साहब। जी, जी। तो वटे एक बरसाना मंदिर है राधा रानी रो। राधा रानी रो। तो वटे गयो और वटे जाइन एक चीज देखी मैं कि जतरा भी दर्शन करवा वाला हा, हाँ, कई, वे सब युवा हा। युवा। तो या चीज मने बढ़िया लागी, मैं क्यो, यार ये दर्शन करवा वाला आया तका है। वण में एक छोरो ऐसो हो, तो वटे जे बरसाना मंदिर में जे पुजारी जो है, हाँ, अबे माला न अतरा आवे, तो वे कई करे, माला कोई आवे तो फेंके, फेंके, ताकि, हाँ, कणी न कणी, जी, जी। हाँ, दर्शन करवा वाला रे ऊपरे पड़ जा। पड़ जा, हाँ। तो एक छोरो ऐसो हो, महज मने यूं लागे कि लगभग वेगा 16-17 साल रो। जी, जी। वने ऊपरे पड़ी गई। वा ही पिंक कलर री माला और वणी पिंक कलर रो टी-शर्ट पहरी राख्यो। जी। अब वो मारे बड़े वेन जई रो। मैं वने क्यो कि यार पिंक कलर का टी-शर्ट और पिंक कलर री माला। जो के, साहब, ये तो राधा रानी की कृपा हो गई साहब मेरे ऊपर। तो देख लो मेरे पे ये, मैंने तो कुछ नहीं किया, खाली हाथ जोड़े और मेरे पास ऑटोमेटिक ये माला आके पड़ गई। हाँ। तो पछे मने यूं लागो कि आपणी जो जेन जी जनरेशन है, जी, जी, जो जेन जी जनरेशन, या अगर कणी आस्था ऊं जुड़ी तकी है, जी, जी। तो या कतरी बड़ी बात है। जी। और जतरा भी युवा, जतरा भी है, जो अणी आस्था ऊं जुड़्या तका नी है, मारो एक ही चीज कहणो है आप सबने कि जतरा भी ऐतिहासिक मंदिर है, आप वटे जाओ, आप भगवान रा नाम लो, आप बैठो और आस्था ऊं जुड़्या तका रो। आस्था ऊं या चीज मने महसूस हुए कि आस्था कई है, या आपा ने एक पॉजिटिविटी दे, बिल्कुल, सकारात्मक विचारधारा दे। बिल्कुल, सच बात। वणियूं कई वेगा, आपने धीरे धीरे, धीरे धीरे वा चीज नकारात्मकता ऊं, जी, जी, दूर करेगा। घणी ऐसी जेन जी जनरेशन आज में जो क्लब में जाणो, दारू पीणो, अणी चीज ने फैशन बनाई राखी है। जी, जी। अबे या अणी फैशन ने दूर करनी है और नो एकमात्र आप मने यो उपाय बतायो कि संगति जो है, बिल्कुल, या संगति अच्छा जो बच्चा है। बिल्कुल। और हाँ, एक चीज और है कि भाई संगति आप राखी रहो, और चार जना रो ग्रुप है, तीन बढ़िया है, एक खराब है, तो वो एक खराब तीना ने खराब कर सके। कर सके। या पछे वे तीन ही यो मन वणे ले कि यो जो खराब है, ने मारे हुदारनो। हुदारनो। बिल्कुल। तो एक यो संगति रो जो आप कीधो है कि भाई जतरा भी आजकल रा जो युवा है जो नशा में पड़ चुक्या है, तो वणा रो एक ही कहणो कि आप संगति अच्छा लोगा लारे बढ़ाओ। दूसरी चीज, आप मंदिर जाओ, आस्था हूँ जुड़्या थका रो। जी, जी। तो भाई साहब, एक चीज और पूछनी है आपने कि आप एक RSS रा अधिकारी भी हो। जी, जी। टेक्सटाइल रो काम भी करो। जी, जी। बराबर। और आप सेवा कार्य है, ये भी करो। जी, जी। तो घर में घुसो, तो घर में घुस्या केड़े घणी दन यूं क्यों कदी आपरे जो धर्मपत्नी जी है, वणा हमें कहे, "आरएसएस रो अधिकारी हूँ, थोड़ी व्यवस्थित रीजे मारे हमें।" न पछे कटी लठ आयो वे। नहीं, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारे धर्मपत्नी जो हैं, हाँ। एक तो शिक्षिका हैं एक विद्यालय में। अच्छा, हाँ। अच्छा, अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और भारतीय स्त्री जो है ना, हाँ। वो जब जिसको वरण करती है, हाँ। तब उसका एक मनोयोग भी होता है। अच्छा। तो सभी का स्वभाव होता है बहनों का, भावनाप्रद होती हैं वो। हाँ, हाँ। तो भावना में तो आके तो बहुत सारे मीठे-मीठे उलाने भी कोई दे सकता है। तो शुरुआत में जब हम संघ में जुड़े तब तो हमारे धर्मपत्नी जी कभी-कभी हमको टोनी मार देते थे, "अरे जुड़ना ही था तो संघ में ही शादी कर लेते, उधर ही तुम्हारा कुछ हो जाता।" फिर जब उन्हें पता चला, हाँ। कि इन लोगों का कार्यक्षेत्र कितना व्यस्त है कि हम इनके सामने कुछ नहीं। तो हालांकि ये बात हम अहंकारपूर्वक नहीं कहते, ये बात इसलिए कहते हैं कि कई बार बहनें भावनाप्रद होने के कारण, जो हृदय का ज्यादा भाव लेती हैं, कभी-कभार उनको ऐसा सोचना चाहिए बड़े मन से कि उनके भाई, उनके पिता, उनके पति या जो भी संघ में कार्य करता, वो निष्ठावान कार्यकर्ता, राष्ट्र के प्रति तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित, ऐसे उद्घोष के साथ जीते हैं। तो मतलब आप रो केवा रो मतलब यो है, आप घर में जणी टेम भी घुसो। जी, जी। कई भी है तो आपरे धर्मपत्नी जी आपरे ऊपर गुस्सो नी करे। बिल्कुल नहीं। बहुत बढ़िया प्रेम रेवो आप तो, बहुत बढ़िया। यूं तो नी है कि कटी कैमरा हमें कि भाई नहीं, नहीं। कि वीडियो में कदी पाछो हूं नी, मैं कई उटपटांग कही दो, कई जाओ था घरे पाछा। यूं नी है। आज रोटी साग नी मली। यूं नी है, बल्कि वणा रे कारण मूं संघ में काम कर सकूं। हाँ। सबऊं मेन बात या है, वणा रे जा सकारात्मक व्यक्तित्व है, वणा रे कारण मूं संघ में काम कर सकूं। अगर वे मने पकड़ लेगा, हाँ। या वणा ने बस मारे हाथे ज रेवो, अटे ज रेवो, ये सब चीजां रहेगा तो नी तो यो तो देखो भाई साहब, या तो मूं एणी चीज जो संघ रा जतरा भी जे दाम्पत्य जीवन जीवा रे हाथे-हाथे जी, जी। संघ रो काम भी करी रहा है। जी, जी। वणा ने और वणा री मेहनत, वणा ने तो धन्यवाद है ही। जी, जी। वणीऊं कई गुणा ज्यादा मूं वणा री धर्म... मेवाड़ रा हो और अटे सूरत में इन भी, जी। अतरो सब सेवा कार्य करा हो, बहुत बड़ी बात है साहब। जितरे परिवार री अगर बात वे, चलो ये तो सब संघ ऊं जुड़िया तका हो, तो, जी। आप संघ री विशेष बात करो। जी, जी, जी। और वो आप रे तन मन सब आड़ी घुस्यो तको है। जी, जी। पूरो दिमाग में मतलब बुद्धि योग मिल्यो तको संघ रो आपने। बिल्कुल। आप रे पिताजी है? बिल्कुल। माताजी भी है? बिल्कुल। तो एक परिवार में माताजी और पिताजी रो वेणो अपने आप में कई है? हाँ, बिल्कुल, ये प्रश्न आपका भावनाप्रद है। हाँ। और सुन रहे हैं, आपके इस मेवाड़ी चौपाल के माध्यम से जो लोग सुन रहे हैं, उनको भी बात बताता हूँ। मेवाड़ी में। हाँ, कि हाँ, बिल्कुल, ये क्या है कि बात करता-करता मारे वो कटी पर जाए, वो खबर नी। धाम वी गया ना, 12 ही ज्योतिर्लिंग वी गया। बिल्कुल, बिल्कुल। महाराष्ट्र री आपने घटना याद वेगा, संत माता पिता री सेवा का, भगवान बैठा, अरे भाई, मूं उबो लगे रो, थूं आवे रो नी है। हाँ। बोले, भला मारे माँ बाप है, फजे थे। हाँ, सही बात। और भगवान विठल वणा री वाट भाली, ईंट पे उबा रिया, मारे बेवा री जगह कटे गया, ईंट पकड़ो, बैठो अटे। तो भगवान ने आप माता पिता री सेवा रो आप देखो पुण्य कतरो। मने तो लागे भाई साहब कि कोई अगर आगे बढ़ी रो है, खूब प्रोग्रेस करी रो है, जी, जी। तो वन्ने पाछे एक तो वन्ने माँ बाप रो रोल ही। जी, जी। दूसरी चीज, एक चीज और वे कि अणी धरती ऊपर क्योंकि मनुष्य जन्म मिल्यो है, जी, जी। और मनुष्य कोई भगवान करने वणे दो तो वण में हर चीज वे, घृणा भी वे, जी। ईर्ष्या भी वे, जी। अहंकार भी वे, जी। प्रेम भी वे, राग वे, द्वेष वे, सब चीजा वे। बिल्कुल, बिल्कुल। तो यो एक कई है कि सबरी कॉमन है या चीज तो। बिल्कुल। लेकिन पिता एक असी चीज है ना, तो वो ही एक असी चीज है माता पिता जो खुद रा बेटा ने प्रोग्रेस करतो देखणो चावे। बिल्कुल। जो यूं चावे कि यो मारो आगो वधे, मारो वधे यो आगे। मारो वधे। क्योंकि माता पिता तो देखो साक्षात भगवान प्रकट हुई जाए तो भी भगवान सेकंड नंबर, माता पिता पहला। जी, जी, बिल्कुल। माता पिता सर्वप्रथम ही वेणा चावे। हाँ सर। क्योंकि आप जण टाइम बोलनो नी सीखता ना, जाणी रही नी है, वणी टाइम माता पिता ही आपने बोलनो सिखायो। बोलनो सिखायो। पिताजी री गति तेज वेगा तो भी धीरे धीरे आपरे लारे चाल्या। हाँ। आपने पगों पे उबा कीधा, आपने शिक्षित दीक्षित कीधा, आपने बढ़िया जटे भणाई वे सके, उत्कृष्ट जो तो वणी सगवड़ ही वणी टाइम वणी व्यवस्था में कीधा। और आप अणी बात थी आज यो पॉडकास्ट कर सकी रहा हो या यो मंच उबो कर सकी रहा हो, आपरे माँ बाप रो आशीर्वाद है आपरे। बिल्कुल। गुजराती कहावत है, मूं आपने हुणाऊं, क्योंकि चूंकि मूं सूरत में रेवूं तो पीपल पान खरंत है, हसत कुपलिया। तम वीती, अम वीती, तम बीच से धीरो बापड़िया। अच्छा। मतलब, काई मतलब अन्नो? अन्नो मतलब यो सा, हाँ। कि पीपल रा पान जण टाइम खिले, हाँ। तो पीपल पान खरंत है, हसत कुपलिया। हाँ। तो जण टाइम वे जूना पत्ता पड़ी रहा, तो वे नया नया पत्ता हंसे, अरे, हेटो पड़ गयो, हेटो थूं कई काम रो नहीं। सही बात। वास्तव में वे गिरता लग रे पत्ता के, अरे, डब थूं आगो, मूं पड़ियो तो थूं भी पड़ेगा। हाँ। थोड़ो धीरज राख। धीरज राख, सही। तो माँ बाप री सेवा करनी, मैं कहूँ आप भगवान री तस्वीरां, दो तीन तस्वीरां हटाई दो, माँ बाप री तस्वीर राखो, नी राखो तो जटा तक जीवता है, वणा री आप सेवा करो, वणा रे रेवा बेवा री, वणा रे स्वास्थ्य री, वणा री मानसिक स्थिति हव रे। अगर दो पांच भाइयों ने वारा फरता वणा री सेवा मत करो, जतरो वे सके व्यक्तिगत खुद रे ऊपर मनो स्वीकार करो। मैं कई माँ बाप ने ऐसी देखूं जन वणा री बड़ी दयनीय अवस्था, या दयनीय अवस्था विदेशी संस्कृति ने आत्मसात करवा रे कारण है। वास्तव में आपरी भारतीय संस्कृति आत्मसात करो तो आप वंदनीय श्रवण कुमार वंदनीय हो जाएंगे। राम भगवान जे पूरी अयोध्या धाम या चाहिए एक राम ही राजा बने। और एक दिन पहला तो वो शिक्षा दीक्षा, वो राजमुकुट पहरो, एक दिन पहला व्रत राख्यो और बीजे दिन वनवास मिल्यो। लेकिन समता रा धनी राम भगवान पिता री आज्ञा रो शिरोधार्य कर्यो। और पिता री आज्ञा नी मानता तो वे रागस कटो मराता। सही बात है। ये सूरपंखा ने ये कटो आवता। साफ बेते ही नी। इसलिए माता पिता री आज्ञा और माता पिता री सेवा बहुत अहोभाग्य रो विषय। और अणा विषय पे तो चर्चा करनी मतलब सूर्य ने वो दीपक बतावणो जेड़ी स्थिति। बिल्कुल। माता पिता सर्वप्रथम होने चाहिए। बिल्कुल सर। आजकल भाई साहब एक चीज और है कि अणी भारत में जी, आपरो यो जो प्रश्न है ना, तो यो प्रश्न बड़ो गंभीर है और बहुत जिम्मेदारी हूं मैं जवाब दूं, क्योंकि जणी जगह मैं बैठो लग रूं और जणी जगह मारो बोलनो वेगा, वा बहुत हिंदू समाज रा हर व्यक्ति अणी चीज ने ध्यान में लावे। आपरा कोई संत दुराचारी नहीं है। सब पहला तो एक स्वाभिमान रे हाथे यो बात वेणी चावे। देखो, मैं एक दृष्टांत आपने दूं, यो सूरत हूँ अटो 100 किलोमीटर दायरा में वापी, वलसाड़ और ये वन्य विस्तार है, जटे अपना आदिवासी भाई बहन लोग रेवे। वटे देखो, वेटिकन सिटी हूँ पैसो इंपोर्ट वेरो और वटे गिरजाघर खुली रहा है, क्रिश्चियन वे खुली रहा है, और वटे कई वेरो सा धीरे धीरे स्कूलों रे माध्यम हूँ शिक्षा पद्धति में अणी तरीका हूँ भणावी रहा है कि भाई माने तो भगवान यीशु, माने यीशु मसीह कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छे शिक्षक थे, अच्छे गुरु थे, किसने कहा उनको गड़बड़? लेकिन मारा गुरु हऊ, मारा यीशु मसीह हऊ, और बाकी संत महंत तो ये तो यूं भगवा पहरे ने खोटा, बिल्कुल गलत बात। आपरा संत महंत कई करे, मूं प्रत्यक्ष उदाहरण देतो हूँ। अटो 100-150 किलोमीटर जो वापी वलसाड़ रो जो इलाको अटे, जो वन्य विस्तार है, वटे एक आदिवासी भाई बीमार पड़्यो जो वटे जाई ने वन्ने डॉक्टर कोड़े गयो, डॉक्टर वो क्रिश्चियन। तो आयो, डॉक्टर साहब मारे तकलीफ है ने यो हाथ पग दुखे या बुखार आवे, तो वन्ने तो आवे तो बुखार और गोली दे माता री। थारे, अच्छा। भगवान मानी रो थू वो, और फजे वो जदी ठीक नी वियो, तो फजे वो डॉक्टर के एक काम कर, रविवार मारे गिरजाघर में अटे प्रार्थना वेगा, और थू आवजे, भगवान यीशु रे थारे वाते मूं प्रार्थना करूंगा। देखो, कतरो बड़ो षड्यंत्र है। षड्यंत्र है। अच्छा, जो मरतो आदमी कई नी करे। चलो भाई, जो भेरूजी ने मानी रो, जो खेड़ा देवी ने मानी रो, भगवान शंकर ने मानी रो, वो एक भगवान वरी एक्स्ट्रा है, वो कई प्रॉब्लम नी। मन बहुआयामी। वणे स्वीकार कीधो, रविवार गयो ने वटे यीशु मसीह रे हमें प्रार्थना की, मदर मैरी रे हमें प्रार्थना कीधी सा। फजे वन्ने बुखार री गोली ज दीदी। डॉक्टर वास्तव में बुखार री गोली ज दीदी। बराबर। बीजे दिन ठीक वे गयो। तो अब एक जनमानस रे अंदर कई वेगा, अरे यार, भगवान रे अंदर दम है। दम है। या गोली तो मात्र माध्यम है, भगवान रे अंदर दम है। और आपरे भगवान बजरंग बली ने बंदर बतावणो है और अणी तरीके री कुचेष्टा वे री है। तो और मूं आपने एक संत रो जीवन बताऊं, जणा जीवन में 40-50 वर्षों अपना सब कुछ इस राष्ट्र के नाम कर दिया, इस हिंदू संस्कृति को बचाने के लिए उन्होंने अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया। अटा तक कि वणा ने ऐसा ऐसा लांछन सहन करना पड़्या कि कई वर्षों री सजा वणा ने वेगी। और भारत री जुडिशियल व्यवस्था मां वणा पे आस्था, लेकिन जुडिशियल व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्था, विधायिका और सब गलत नेरेटिव फैलावा वाली या मीडिया जो है, पेड मीडिया, जणने मूं केवूं पेड मीडिया, कटो पिया लेन हर कई अनर्गल बकवास करनी। वणी में परम पूज्य संत आशाराम जी री बात करूं। अणी राष्ट्र में जतरो अणा महाराज जतरो काम कीधो ना, मने नी लागे अटा पहला अतरो काम कोई कर सक्या। और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में राजनीतिक परिबल, जे लोग इटली हूँ आया है, जे लोग वेटिकन सिटी हूँ जणा ने कमीशन मिल रहो, वे महाराज ने क्यों हव केगा? महाराज, आपने बताऊं, महाराज 14 फरवरी वेलेंटाइन डे रे नाम रे छोरा छोरियां फालतू रा चक्कर में पड़े, वणी जगह मातृ पितृ पूजन दिवस। हाँ, पुण्यो वेगा, विश्वव्यापी वेग्यो। यो क्रिसमस डे ने भी तुलसी पूजन दिवस। और क्रिसमस डे ने तुलसी पूजन। आश्चर्य वाली वात, यो प्रारंभ करवा वाला परम पूज्य आशाराम जी महाराज है। और आज वणा री स्थिति कई करना है, क्यों? कणी एक बच्ची ने मोहरो वणई न। कणी भी बच्ची रे वास्ते मारो कदी भी नेरेटिव गलत नी हो, अगर वणे ते गलत हुयो तो न्याय वेणो चावे। वणा महाराज ने 10-12 साल तक तो पेरोल नी दीदी भाई साहब। और जो अपराधी में अपराधी, उनको पेरोल भी मिले, उनके शरीर स्वास्थ्य अच्छा नहीं, फिर भी उनको पेरोल नहीं दी। और बड़ी मुश्किल से उनके आश्रमों के द्वारा या अन्य उनके आश्रमों को बदनाम किया गया और बहुत सारी बातें होती हैं। ऐसे संत आशाराम को, महाराज को क्या किया मीडिया, इसी मीडिया ने, ये ऐसा है, ये ऐसा है। और अभी आपने एक सुना होगा कि एक महिला पत्रकार है जो उतना पंच जमाती है और वो बोलती है, फलाने महाराज ऐसे हैं, वैसे हैं। अब वो तो खुद ही ऐसा बोलती है कि मैं तो घर के अंदर परिणीत हूँ, बाकी बाहर मैं अकेली हूँ। ऐसा तो उसका वर्जन। तो क्या है, महाराजों को तो, संतों, आपका हिंदू कोई संत, मैं कहता हूँ सिंगल, कभी भी संत स्थिति पे आके वो कभी भी गलत नहीं हो सकता, होगा भी नहीं। आपने कभी सुना है क्या फलाना मौलवी गड़बड़? सुनते ही नहीं, क्योंकि डर, ये डर हिंदू समाज को दूर करना चाहिए, अपने संतों की आस्थाओं को बनाए रखना चाहिए। और अगर अपने संतों और अपने आदर्शों के साथ में कुछ गलत हो रहा, उसके लिए बिल्कुल आवाज उठानी चाहिए। और आपका दायित्व है, अगर आप नहीं करोगे तो आने वाला भविष्य आपको कहेगा कि आप जीवित थे, समझदार थे, तो आपने क्यों विरोध किया? सही बात। तो अपने हिंदू होने का भी एक भाव और जागृति होनी चाहिए। बिल्कुल। कदी भाई साहब, यूं है आपरो मूड कदी कि राजनीति में जाऊं? या अतरी देर तो सब वाता वेगी, मतलब सीरियस वाता कि भाई अतरी कुरीतियां ने किस तरह वचाणो। तो अबे यूं बताओ, आपरो कदी है मूड कि मारे राजनीति में जाणो है ना पैसा कमाणा या पछे विकास करनो है, कई आपरो कई अनमें बिल्कुल, आपका विचार है? प्रश्न, कई लोग इस नजरिए से भी देखते हैं। हाँ। मार्केट में घूमते हैं ना, कपड़े बाजार में, तो कई लोग तो बोलते हैं, "अरे, आपकी तो मोदी जी नहीं, मैं घणा जणा, घणा टाइम देखियो, आप कटे भी जाओ, घणा लोग बैठा हुए वटे आप भाषण भी दो। जी, जी, जी। तो यूं लागे कि वे सके कदी, मां कणी दन कोई बटन दबावा रे वाते आई न कही सके कि मां साण पे बटन दबावणो वोट देवा रे वाते। नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसो है मूड आपरो कदी? नहीं, बिल्कुल नहीं। इस विषय पे हम ना कभी चर्चा करते हैं, ना कभी हमारा विचार आता। क्योंकि हमको जो संघ ने जो अमृत दे रखा है ना, हाँ, उसके सामने राजनीतिक परिबल तो कुछ नहीं। मिलेगा और मिल गया तो जीतूंगा कि नहीं जीतूंगा, जीत गया तो कमीशन बनेगा कि नहीं बनेगा, कि सेंट्रल में कैबिनेट में पहुंचूंगा, ये सारी बातें। नहीं, अगर कोई आई ना आपने कही दे कि आओ साहब ना आपने टिकट, चुनाव लड़नो ही है, किस तरह भी करें, क्योंकि आप ही एक कैंडिडेट हो ऐसा जो विकास कर सको अटे। जी, जी। तो पछे आप कहीं जाओ? नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं है। और कोई यूं ऑफर दे कि ले भाई 2 करोड़ आई जाटी ने। नहीं, नहीं, ये सारी बातें राजनीतिक परिबलों में चलती रहती है और हमसे भी बहुत सारी बातें पूछते हैं, लेकिन इसकी कोई जरूरत ही नहीं। अच्छा। हमको तो ऐसा धन मिला है कि राजनीतिक में जाने की कोई जरूरत ही नहीं हमको। हमारे सामने ऐसे या कई चीज है भाई साहब, तो संघ रा जतरा भी स्वयंसेवक है, जी, जी, वणा ने कतरो भी स्वार्थ री चीज दी दो, कतरा भी प्रलोभन दी दो, वे आवी नी, एनी वाता में नी आवे, एनो पाछे कई कारण है यार? ऐसो कई भर गयो दिमाग में यार? बिल्कुल, बिल्कुल। जैसे सूर्य उदित होने पे दीपक रो कई काम नी। वणी तरह संघ में जुड़ गयो, वणा आदमी राजनीति री कई जरूरत भी नी। वो शेरों को जन्म दे सकता है। हाँ। इतनी काबिलियत एक संघ के स्वयंसेवक में होती है, शेरों को जन्म देने की ताकत। हाँ। अरे गाय तो दूध दे, वो सांडों से दूध निकाल सकता है संघ, राजनेता नहीं कर सकता इतना काम। तो या संघ री व्यवस्था है बाबूजी। एक पहलू है, बहुत मतलब पार्ट है। बिल्कुल, बिल्कुल। दाल बाटी तो मतलब मजो आई जातो। चूरमो मल गयो, मस्त जोग लागी लगे। जणी टाइम विचारा दाल बाटी रो, यूं लागे कि एकदम हम ही जात, मजो आई जाए। बिल्कुल, बिल्कुल। वो तो अपना वो क्या बोलते हैं, अंग अंग में बसा हुआ दाल बाटी। तो घूमवा रो शौक है कि नी भाई साहब आपने? हाँ, प्रवास का खूब शौक है नी? खूब शौक है। तो कदी यूं घर वाला ने नी ले जाओ, खाली एकला ही घूमो आप? लेके जाते हैं। हाँ। चूंकि उनके साथ जाना कम हो पाता है। हाँ। तो किस तरह करनो चाहे सा, ले जाना चाहे वैसे तो, मारे हाथे कम वैसे हो। हाँ। लेकिन अणी बात तो कदी ना कोनी कीधो था, एकला एकला घूमता फरो ने मने कदी कई कोनी। थोड़ोक सहन करनो पड़े। सहन करनो पड़े। हाँ, बिल्कुल। वो तो थोड़ोक ही केवो कैमरा रे हामे, बाकी तो तो थोड़ा बहुत रहता है, शौक तो रहता है। हाँ। घूमवा रो, फरवा रो शौक रहीज है। अच्छा। और घूमवा फरवा कटे स्विट्जरलैंड जाणो, बाने जाणो, ऐसो नी है। हाँ। मतलब आपरे कुल मिले मंदिरा में, अठीने हिस्टोरिकल जो बिल्कुल, बिल्कुल। इतिहास जुड़्या तका है, जणा नु के हिकवा मतलब वटी साहब जाओ। बिल्कुल, वहीं जाना चाहिए। और मैं आज के युवा को बोलता हूँ, आप जाके जाइए। आप कन्नौज के और उदयपुर के, जयपुर के उन किलों में जाओ, जोधपुर के मेहरानगढ़ में जाओ। आप जैसलमेर की तनोट माता मंदिर में जाओ और देखो दर्शन। आप इधर सूरत में रहते हो तो डुमस, उभराट और इन बीचों पे जाओ, उधर कन्याकुमारी जाते हो तो समुद्र की लहरों को स्वामी विवेकानंद ने निहारा वैसा निहारो। ये होना चाहिए। आप जैसे जैसे है ना प्रकृति से वो होते जाओगे ना, आपने देखना ऐसा लगता है कि मैं बात कर रहा हूँ उससे। बिल्कुल होता है। एक चीज मैं एक नोट कीधी भाई साहब, जी। या चीज देखी है मैं, जो जरूरत हूं ज्यादा घूमे, हाँ, वणो दिमागी विकास बढ़िया है। या चीज मैं देखी तो मूं अणी चैनल मेवाड़ी चौपाल रे माध्यम हूं जतरा भी जे युवा है, वणा ने विशेष कर या चीज कहणो चाहूं कि आपरी उम्र अगर 12 साल है कि 15 साल है कि 18 साल है, तो आप एक दाण तो भारत भ्रमण तो कर लो। बिल्कुल करनो चाहिए। आप करो पूरो भारत, आपरे तीरे पैसा नी है, कणियों मांगे न करो, अणियों आपरे दिमागी विकास अतरो मजबूत वेगा, जी, जी। क्योंकि भारतीय संस्कृति ऐसी है, अलग अलग, हर जगह आपणे आपणो अलग अलग ट्रेडिशन, अलग अलग संस्कृति है। बिल्कुल, तो बहुत कुछ सीखवा ने मिले, दिमागी विकास खूब है। तो मारो यो माननो कि पूरो भारत हर एक आदमी, हर एक युवा ने, बिल्कुल, वो घूमणो ही चाहिए। तो भगवान रे नाम में तो शक्ति तो है भाई साहब, बिल्कुल। बहुत गजब री शक्ति है। बिल्कुल। मने याद है कि मूं कुछ टाइम पहला, मूं थोड़ा आपणा धंधा रे हिसाब हूं मूं गयो महाराष्ट्र सतारा। सतारा करे ने जगह है, बिल्कुल, वटे गयो। बिल्कुल। तो वटे बस स्टैंड पे उतरियो। तो बस स्टैंड पे उतरती ने आपे कराई सा, ऑटो कराई सा। तो टेम्पू वाला ने के गयो, और टेम्पू वाला ने क्यो कि भाई वटे चौराया पे जाणो है, जी। फलाणो चौरायो है, वटे जाणो है। जी, जी। तो वणी क्यो 60 रुपया लागी। जी। अब आपणे तो देखो आदत है, भाव तो करावा ही जा हर जगह। हाँ। अरे मैं क्यो 10 रुपया कम करे, 50 रुपया ले लीजे तू। के नहीं, नहीं, 60 रुपया, 1 रुपयो कम नहीं करूं। अरे मैं क्यो 50 तो हर बार ले रियो है यार, कटे तू 10 रुपया एक्स्ट्रा ले रियो। जी, जी। के नहीं, 1 रुपयो कम नहीं करूं। जी। मैं क्यो, वाह, ठीक है भाई, मैं क्यो 10 रुपया री बात है, कई अणी, जी, करा बे यार, हाँ। कमाई रो है, मेहनत करी रहा है, तो 10 रुपया री बात है, आपे कई नहीं करा। जी। तो मूं बैठो वणी टेम्पू में, और मारे या आदत है, मूं कटे भी बैठूं, उठूं, तो मुंडो भगवान रो नाम निकले, या तो जय सिया राम, हाँ। या फिर जय श्री कृष्ण, जी, तो अण टाइप रो मुंडो हूं आवाज आपणे वो वे, जी, आदत वे। जी, जी। तो मूं जू ही बैठो तो मारे मुंडा हूं निकल्यो जय श्री राम। जू ही निकल्यो और वणी टेम्पू वाले मारे पाछे देख्यो, भाई साहब, अबे हूँ 50 रुपया ज लेऊं। अरे मैं क्यो, क्यों? कि आप जब बैठे थे ना, तब आपने है ना जय श्री राम बोला। हाँ। तो मने यूं लागो, मैं क्यो यार, राम नाम में कतरी ताकत है, कतरी ताकत। यूं नी एक 10 रुपया कम कर दीदा, वा चीज वा नी है कि भाई पैसा कम कर दीदा, लेकिन वणी जो एक ऑटो चालक है, जो टेम्पू चालक है, जो मिना रा जादू जादा बापड़ो 15-20 हजार कमातो वेगा, हाँ। और वो भी खर्चा में निकल जाता वेगा। जी। वन्ने वाते राम नाम रो शब्द कतरो पवित्र है और कतरो वन्ने अंतःकरण में छुयो तको है। जी, जी। ठीक है, तो वन्ने वास्ते वनी जो मासिक जो भी इनकम है, वनमें वो कम करवा तैयार है। तैयार। तो यो एक अपने आप में जो यो बलिदान है भगवान रे प्रति, तो एक छोटो छोटो जो आदमी है, वन्ने अबे छोटो ही नी कही सका, क्योंकि वो तो बहुत बड़ो हुई गयो अपने वास्ते। जरूरी नी कि काम काज हूं लगे, लेकिन वो बहुत बड़ो हुई गयो। लेकिन वनी जो भाव हा के, वे गदगद करी गया। गदगद। मैं क्यो जने जे घणा जणा ने देख्या, जे पैसा वाला वे, वणा ने यूं लागे कि भगवान कई। हाँ, वो लेकिन भगवान ने कई हमजे ही नी वे। हमजे ही नी। लेकिन फिर भी देखो, आपणे तो मूं गर्व करूं कि आपणे जण टाइम भारत में यो राम मंदिर बण्यो, 550-600 साल तक सब लड़िया। जी, और अबाणू जो आपणी किस्मत, आपे जीवता रहता, आपणे मली गयो। सबू ज्यादा चंदो राजस्थान वाला दीदो। बिल्कुल, बिल्कुल। हैं? सबू ज्यादा। गौरव लेवा री बात है या तो। अरे यार, हाँ। अबे जणी माटी पाणी री जगह रक्त हींच्यो वे। बिल्कुल, बिल्कुल। तो वो तो खैर देखो, आखिर वणी अब कशा भी देखो, बलिदान रो जटे भी काम आई जा वटे राजस्थानी आगे वणी, बिल्कुल, पूरी लेण में राजस्थानी दिखेगा, जटे भी बलिदान देणो वे, देश रे वाते वो, कटे भी वाते वो, धर्म रे वास्ते वो, तो राजस्थानी वणी कतार में सबा हूं पहला उबा रेवा। बिल्कुल, बिल्कुल, सत्य बात है। आप राम मंदिर रो नाम लीधो ना? हाँ। एक आप जो हिंदू, राम मंदिर री जो बात कर रहे हो और नाम री प्रभाव बतायो ना, उनमें एक चीज बताऊं मैं आपने। महाराष्ट्र में एक बिल्कुल गरीब स्तर, गरीब आदमी जो दरिद्र नारायण, वो कई राखे, जेब में थैली वेली राखे, थैली वेली। उनमें 5-50 रुपया जो भी वंडा राखे। तो जण टाइम अनेक प्रकार री स्वयंसेवी संस्थाओं वे भगवान राम रे वास्ते समर्पण लेवा गई। तो गली कूचा में भी जाई री और बड़ा बंगला में भी जाई री। तो भाई कोई विशिष्ट तो भाई वणा आग्रह भी करे कि भाई आप अतरा रुपया। तो जण टेम वणी माताजी रे वटे गया तो वे डोकरो डोकरी दोई बैठा लग रा, घर भी नी हो वणा रो बापड़ा, एक वृक्ष रे नीचे बैठा लग, बिल्कुल दयनीय अवस्था। तो संघ रा कार्यकर्ता वटे गया, "माताजी, राम मंदिर बणे रो, आप रुपयो, 1.25 रुपयो दे सको तो आप देओ भगवान राम।" अरे बोले, "रुको, रुको।" वा धीरे धीरे वनो वो, साड़ी रे वो पल्लू में वो खोली, चेन खोली, पछे एक बटुओ खोल्यो, बटुआ में थैली काढ़ी, थैली में खोली, वण में 1 रुपयो, 2 रुपयो, 5 रुपयो, यूं करे 100-125 रुपया। अरे वाह। अब वनी पूंजी, पूरी पूंजी बैंक बैलेंस वही सी, और कुछ नी थो। पण के, यो भगवान राम रे वाते आप समर्पण। समर्पित। अबे मने बताओ। गजब रो समर्पण। अबे मने यो बताओ, जो करोड़पति व्यक्ति है, वणे अगर 2 लाख भी दीदा वे, तो वणा 150 रुपयो हूं ज्यादा नी है। नी है। वणो बिल्कुल सही समर्पण बात। देखो, सब पूंजी लगाई दीदी। तो राम मंदिर वणो भी कोई कई भाव है और कई समर्पण है। जी। बिल्कुल। मारे जो बच्ची है, हाँ। अने स्कूल में वो रामायण रो चाले, जी, जी। आजकल के भाई, हाँ, हाँ। जो ही राम नवमी आवे, कई भी आवे, हाँ। तो वे नाटक करे। नाटक, हाँ। तो मारे छोटी बच्ची है जो वने सीता वणई। हाँ। तो मने बुलायो कि आप पधारजो सा, हाँ, और यो जो नाटक है, आप भी वो मंच इन्वॉल्व वीजो और देखजो। जी, जी। मैं क्यो ठीक है वा। तो स्वयंवर वई रो राम जी सीता जी रो, जी। छोटा छोटा बच्चा, कई नर्सरी LKG वाला। जी, जी। तो एक दूसरा रे माला पेरई और स्टेज पे बैठा। तो यो तो सब मां देखी रिया कि चलो, हाँ। हमें वो सब मंचन चाली रो है। हाँ, हाँ। पाछो एक लेडीज आई और दौड़ती तकी आई, आवतई और दंडवत अणा दोई बच्चा रे धोक लागी गी। कई भाव री प्रधानता देखो। मां सब देखता रह गया, मैं कि यो कई व्यो। और वणी जेब मुं काढ़िया 100 रुपया और 100 रुपया अणा रे वटे रख्या कि नी, भली कई भी वो, यही मारा राम है ने यही मारा सीता जी। बोलो, बोलो। कैसी, मतलब, स्थिति रही। तो ये एक कतरा भाव, मुं हामे बैठो हूँ, मुं देखी रूँ, सब कुछ है, लेकिन वा जो महिला ही, जी, जी। अइन जो धोक लागी और जो दंडवत प्रणाम कीधो, तो मने अतरो मईनू यूं महसूस व्यो, यूं नी कि मारी कोई बच्ची है, हाँ, ऐसो नी। नहीं, नहीं, नहीं। लेकिन वणी महिला रे वाते मैं क्यो यार, आपे भली अटे बेटा, आपे कईस नी कमायो, आपे जीवन में कईस नी कीधो, जी, जी। जीवन में जो कमायो अणा कमायो। आज राम नाम रो जो पावर जो है, वो अणी महिला ऊपर कतरो आशीर्वाद है। बिल्कुल, बिल्कुल स्वाभाविक वा है ना। तो यो एक बड़ो, मतलब, अंदर ने, अंतःकरण ने, यो समझ लो कि शुद्ध तो करे ही छे, जी, जी, लेकिन, जी, अणी अंतःकरण ने अंदर ही अंदर, जी, रोवई दे। बिल्कुल, बिल्कुल, या चीज बहुत, मतलब, या हुणी रो जो ही मने यूं भारी व्ही गयो, मन भारी व्ही गयो अणी बात। मुं बस अणी मेवाड़ी चौपाल रे माध्यम ऊं जतरा भी जो हुणी रा है, वणा ने एक ही चीज कहणो चाहूं कि कन्ने अगर यूं लागतो वे, कोई अहंकार वे कि मैं मारे जीवन में यो कर लीधो है, यो मुं अणी पद पे पहुंची गयो हूं, यो सब मैं कीधो है, अगर मैं पणो वे, तो वो निकाल दीजो। अने, बिल्कुल। पाछे कारण है कि यो जो भी वेरो है, यो सब करवा वालो ऊपर वालो। बिल्कुल, बिल्कुल। वो सब ऊपर वालो है। आप जटे भी जो भी पहुंची रहा, आप खाली एक कर्म करी रहा हो निमित्त, और आपने जो भी मिली रो है, अगर कोई प्रोग्रेस मिली, वे आपरे पुण्य, पाछला जन्म रा पुण्य है, वने हिसाब ज आपने मिल्यो तको है। बाकी मैं पणो वे कि मैं यूं कर राख्यो, मैं यूं कर राख्यो है, तो बिल्कुल असी बात, बिल्कुल आ सरासर गलत है। गलत है। या सिर्फ आपरी जीवन री डोर ऊपर वाला रे हाथ में है, बिल्कुल। भगवान रे हाथ में है, वे ही आपने चलई रहा है, कटे न कटे पुण्य जोर करी रहा है, बस वही है। बिल्कुल। देखो, अतरी सब सीरियस बात वी भाई साहब। बिल्कुल, बिल्कुल। आप भावुक भी वई गया, सब कुछ भी हुआ। बिल्कुल। तो एक मजेदार किस्सो, आप ही जाणो हो, तो, जी, मु, जी, अणा मारे जो देखवा वाला चैनल वाला है, जी, वणा ने भी हुणानो चाहूँ। जी, जी, बताइए। कि एक माणे भाई साहब है, मां सब भाई भाई हाँ, तो मां एक दाण प्लान बनायो क्रिकेट खेलांगा। हाँ। तो मूड बण्यो कि वा चलो आज क्रिकेट खेलां। तो सबने भेळा कीधा कि भाई आपणे क्रिकेट खेलनो है, तो सब भेळा व्या। तो दो तीन खिलाड़ी कम पड़ी गया। अबे आजकल रो, क्योंकि पहला रे टाइम पे तो भाई साहब यूं चालतो कि, जी, जी। खिलाड़ी भेळा करवा में टाइम नी लागतो, बन्नाट भेळा हुई जाता। जी, जी। अबाणू रे टाइम पे तो कई एक समय रो बड़ी व्यस्तता रहे लोगां ने के, तो वो नराई टेंशन आवे है, तो आई नी सके। तो वणे वास्ते कई व्यो कि दुर्गेश भाई साहब जो हमारा बड़ा भाई साहब है, वणा मने यूं कियो कि देखे एक खिलाड़ी है राव। मैं क्यो कुण है? कि बहुत जोरदार खिलाड़ी और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्रिकेट खेलियो थको। अरे मैं क्यो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्रिकेट खेलियो थको, जदी माणा तो वारा आवना ही नी है, माणा नंबर लागना ही नी है। सही बात। तो मैं क्यो कुण है? कि एक लक्ष्मण जी करण भाई साहब है। यही जो मारे हामे बैठा थका है कि लक्ष्मण जी भाई साहब है, वे बहुत जोरदार खेले। अरे मैं क्यो तो बुलाओ, जदी आप लक्ष्मण जी भाई साहब है तो अबे यार वणा ने कुण नटी सके, आप पधारो और माने लार खेलो, माने भी खूब हीखवा ने मिलेगा। के वा ठीक है, अब बुलाया, आप पधारिया। टीम वीम छांटी, हाँ, टीम वीम छांटी तो भाई साहब बैट पकड़ियो हाथ में, पहली बैटिंग आई, पहली बॉल की थी, वन में बोल्ड हुई गया और आउट हुई गया। सही बात है। तो भाई साहब, बिल्कुल। एक्चुअल में कई है, आप अतरो परिचय नी हो मारो, अतरो परिचय नी हो। तो मैं भाई साहब ने जन क्यो, मैं क्यो, भाई साहब, कई आप तो डिस्ट्रिक्ट लेवल री बात करां खिलाड़ी, तो आप तो पहली दाण में बोल्ड हुई गया। बोल्ड हुई गया। वो मने भी यो जीवन रो प्रसंग याद है अच्छी तरह को। और बहुत हंसी, घणी हंस्या वणी बात पे। हाँ। घणा हंस्या कि भाई यार, ये तो देखावा रा डूंगर, छेटी रा डूंगर ही सब। तो आपरी प्रतिभा भाई। जी। सबूं बेस्ट जिगरी दोस्त कुण है? हाँ, यो प्रश्न थोड़ो सो कि भाई, ओ मारो जिगरी दोस्त है, हाँ। बस। अणी सिवा मारे नी धके। बिल्कुल, बिल्कुल। एक माने गांव में बाल्यकाल में जन टाइम रहता, तो मारे गांव रो मारे भाईबंदी से जय सिंह। तो जय सिंह यूं हमज लो मारे वो कई के जीवड़ो वो, घणो ज्यादा मने कई यूं, अपेक्षा है कि नी है, पर वन्ने वना मारे कोई धके नी। अच्छा। लेकिन समय रे हाथे हाथे बदलता गयो समय। हाँ। और मने धीरे धीरे, धीरे धीरे जो संग परिवेश आयो, जो समझ वधी, हाँ। तो दोस्त तो दोस्त ही, बाल्यकाल रो वे, कदी भी रो वे। तो अबे यूं लागे, अबे सब जिगरी है मारा। मने यूं लागे, अबे मारे सब जिगरी है और सब मारे ही स्वरूप है। अच्छा। क्योंकि मने यूं लागे धीरे धीरे, कि जो मने संतो रो सानिध्य मिल्यो, जो संग रो सानिध्य मिल्यो, अबे मूं कण में तो भेद करूं, ने कण ने छोड़ूं, ने कण ने, तो अबे जो बिल्कुल घनिष्ठ वे, वो कदी छेटी नी लागे, जो छेटी वे, वो कदी घनिष्ठ नी लागे। बिल्कुल विरोधाभास बात है। लेकिन सब मारा आत्मस्वरूपी है और सब मारा जिगरी है। अबे कोई अलग, कोई रियो नी गियो परायो, बिल्कुल। फिर भी एक दोस्त रो जीवन में वेणो, हाँ। जैसे कृष्ण रे सुदामा हा। जी, जी। तो आखिर दोस्त रो वेणो, जी, अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण है साहब। बिल्कुल, बिल्कुल। क्योंकि दोस्त, मूं यूं कहूं कि आपणे जतरी भी चिंता वे, ये सब आपे दोस्त हूं शेयर कर सका। बाकी रिश्तेदारियां में अगर शेयर करा तो घणी दाण में या चीज नोट कीदी भाई साहब, जी। कि आपणी नाकामयाबी वे या कटे भी आपे कटी पड़ता वा, तो आपणे पाछे जो हंसी री जो आवाज वे, वा जानी पहचानी सी वे। जानी पहचानी सी। तो आखिरकार यो वे के दोस्त जो वे, वो अपने आप में संजीवनी बूटी वे। बिल्कुल, दोस्त। और मूं तो अणी चौपाल रे माध्यम हूं यूं कहूं, देखो, स्कूल रा जो दोस्त है, वे तो एक तो बचपन हूं, क्योंकि वणा लारे आपे वेंडा टाइप री वातां करा, तो वे घणा हू लागे। बिल्कुल, बिल्कुल। बराबर, कॉलेज वाला में कई थोड़ी मैच्योरिटी आई जावे साहब। तो मैच्योरिटी आवे तो थोड़ो सो कई एक वो प्रोटोकॉल नड़े थोड़ो घणो, और वटा केड़े थोड़ी जवानी भी वे तो थोड़ो रंग दूसरो लागो तो कोरे। जी, जी, जी। तो आखिर वो फर्क पड़े। लेकिन मूं मारा जतरा भी दोस्त है, स्कूल रा हो या कॉलेज रा हो, मारी देखो काम री व्यस्तता रहे है, जी। लेकिन मूं वणा ने यो कहणो चाही रियो हूं कि मूं थाने रोज याद करूं। जी, जी। ऐसो एक ही दन याद नी वे मने, नी वे कि मूं थाने याद नी करूं, रोज थाणी याद आवे, बात वेई नी सके, वा एक अलग बात है, लेकिन रोज मूं वणा ने याद करूं हूं। और मारे दोस्तां रो जीवन में खूब बड़ो रोल है, जी। खूब बड़ो रोल है कि भाई दोस्त है तो सब कुछ है। कुछ। क्योंकि दोस्ती ही एक असी है जो आपणे एक यूं समझो जीवन री थोड़ी घणी डोर वने हाथ में भी वे। हाँ, बिल्कुल होती है। यूं। सुख दुख और एक कने आपे सुख दुख में कने भी कई बात करा तो थोड़ो मन हल्को वेई जाए। बिल्कुल, बिल्कुल। मारे खूब ऐसा दोस्त है, जी। जने लारे मूं बातचीत, थोड़ो मन मारो बड़ो हल्को वेई जाए। केवा में बड़ो यूं लागे कि यार अबे मूं थोड़ो हल्को महसूस हुई गयो। भड़े बैठो तो यूं लागे बातचीत कईस नी वेई री। जी। जी। 1 घंटा हुदी कईस नी बोलिया, लेकिन वो भड़े बैठो तो आपे राजी है। राजी। बस, यो भड़े बैठो तो को। मित्र तो। आखिरकार वो फर्क पड़े था। मित्र रो वेणो वही से। हाँ, बस। भड़े बैठो ना, बस, रेडी। मारा एक मित्र री बात बताऊं मूं। अब या मेवाड़ी भाषा री आपे बातचीत कीदी। अब मारी या आदत है, मूं छेड़खानी थोड़ी वतीस करूं। जी, जी। मां एक हवाई जहाज में जाई रहा। अब वटे तो यार वा इंग्लिश बोले, वटे एयर होस्टेस ने सब इंग्लिश इंग्लिश में बातचीत करे, वे हमजावे तो सब, इमरजेंसी द्वार को खोलने के लिए ये करो न, वो करो न, आपके नीचे वो पॉकेट रखी हुई है, यूं है, यूं। तो अबे वो बैठो, मां दोई बैठा, तो अबे वन्ने पाणी पेशाब आयो। आपणे तो वटी यूं ही पाणी पेशाब ही का, हरम कणी बात री, पेशाब आयो तो पेशाब, I am going to washroom, ये वॉशरूम नी, वो तो वटी या पाश्चात्य संस्कृति बोले। आपणे पेशाब आयो, पेशाब ने पेशाब क्यों नी कही सका? आपणे तो कही सका बिल्कुल। तो पेशाब आयो तो वो उठो वेन जई रो। तो मैं क्यो, कटे जई रो रे? वन्ने यूं लागो यार, कटे जई रो, यूं कटे के, ने यूं कहणो चावे कि भाई, Where are you going? यूं कहणो चावे। जणी जगह कटे जई रो रे। जणी क्यो, coming back from the washroom। अबे बात यानी कसी कीदी, कमिंग बैक फ्रॉम वॉशरूम। मैं, हीदो के नी पेशाब करवा जई रो। अबे वो अटी उटी देखे, वो कहे यार, पछे वो पाणी पेशाब कर न आईन मारे भड़े बैठो। जी, जी। वो के यार, थू यार, मनका रा हामे थे इज्जत रा कांकरा कर दीदा, न यूं कर दीदा। मैं क्यो, अणी मनका रा हामे थने कुण ओळखी रा है? कोई आपणी थने सोरी देई रो है, कि थारे कोई रिश्तो लेन आई रो है, थारे कोई कपड़ा लत्ता लई रो है? जी, जी। तो अरे हरम कणी बात री थने हरम आई री? तो के रे यार, नी, नी, तू यार यूं असी बात मत करया कर, सबरे हामे यूं किधर के। पछे मूं उठो वियो। मैं क्यो, अब मूं पाणी पेशाब करवा जाऊं। जी, जी। तो वो तो नॉर्मल, के रे यार, अने कईं पूछूं नी। मूं उठो वेन, मैं क्यो, मूं देखे न आऊं, देखा हवाई जहाज रो बाथरूम किधर कई है। सही बात। तो मन्ने फेर लागो के रे यार, वो यूं कई बात करी रो। और मूं एक चीज और कूं, काम नौकरी वाला वो, जी, चाहे व्यापार वाला वो, जी, जी। तो मारो एक ही चीज कहणो है कि आप समझदार बणी, जी। आप पैसा कमाई सको, आप समझदार बणी यश कमाई सको, जी, बराबर? जी, जी। लेकिन आपरे अंदर री खुशी है, अंदर रो मनोरंजन है, वो आपने वेंडा वणवा में मली। बिल्कुल सही बात है। हाँ। जतरा पागल वणीन रहोगा, हाँ, वतरो आपरो कोड़े, हाँ। आवतो जाए। आप खुश रहोगा, आपरो खून वधी। हाँ। तो मारो कि आप खूब वेंडा वणीन रहो। मूं एक चीज कहूं कि भाई, चार मनक कई कही रहा, वनी बिल्कुल परवाह नी करनी। कोई परवाह नी बिल्कुल करनी। कोई सोई कहता, कहवा वाली कहती रही। बाकी आपणे कोई परवाह नी करनी, बिल्कुल। आपणा आपणो ध्यान राखो, खूब वेंडा वणी रहणो चाहो, तो वण में खुशी मिले तो वेंडा वणी रहो, समझदारी रो जटे काम है, वटे समझदारी करो, और जटे आपणो भाई यूं है कि अटे आपणे एकदम प्रॉपर पूरो ध्यान देणो, एकदम गंभीर रहणो, जी। तो वटे गंभीर, वो एक क्षेत्र देखे न काम करा है। बिल्कुल, बिल्कुल। बाकी वेंडा वणवा में खुशी जतरी मले, बिल्कुल, जतरी बदमाशा करवा में मले, वतरो आज भी मन तो चंचल है भाई साहब, आज भी घणी इच्छा है बदमाशा करवा री, लेकिन ऐसा प्रोटोकॉल नड़े कि यार यो अतरो मोटो वेई गयो, अने अतरी उम्र वेगी, तो कई आज भी गांव रा पुराना पेड़ पौधा, खेते पाड़ी आप जाते हो, मिस करते हो। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। पेला मौड़ा वीणता, हाँ। हैं, हर आंबे आंबे केरिया खाता। अरे तो आज मुंडा में पानी आई जाए आज करियो। देखो, आज तो जाई नी सको। घणी इच्छा है। जणा जे अडला पडला जे, अडला पडला है, भूमिका बदल गई, भूमिका बदल गई। पर मारी घणी इच्छा है यो करवा री। बिल्कुल। आप अबार, मैं तो बार भी गांव जाऊं, धोती पहरा, बनियान पहरा, आपणी मेवाड़ी वेश, ओरिजिनल आई से। या तो पगड़ी, बड़ी बड़ी मूछा। यो मेवाड़ी वेवा पे गर्व। यूं नी कने बताणो कि मूं यो हूँ, लेकिन यो एक मेवाड़ी वेवा पे गर्व है। अच्छा राहुल जी, आप बहुत बढ़िया बढ़िया प्रश्न कीधा। अब एक प्रश्न मूं आपू कूं। हाँ। अणी वास्ते कूं, हाँ। ये जो दर्शक आपरा हुणी रह्या है ना, हाँ, हाँ। अणा दर्शक ने भी एक प्रेरणा स्थल मिलनो चावे, एक मंच मिलनो चावे। हाँ सर। यो आप जो यो मंच डिजिटल जो मेवाड़ी चौपाल रे नामो जो आप प्रारंभ कीधो, हाँ। श्री गणेश कीधो, हेतु कई? देखो, हेतु एक इसमें आपने चीज की, एक तो आपणे जो मेवाड़ी जो भाषा है, अणे आपणे नेशनल स्तर तक लेन जानी है। जी, वाह। यो जणियूं भी अबे बात करनी है, वा एक तो मेवाड़ी में बात, जी, करनी। जी। ठीक है। दूसरी चीज मैं आपने की, जैसे वो नशा मुक्ति रो जो है, जी। मूं यूं चाही रूं कि मारो मेवाड़ नशा मुक्त वे। नशा मुक्त, क्या? बस यो। उत्तम विचार। मारो मेवाड़ नशा मुक्त वेणो चाहिए। जी, जी। तीसरी चीज, मूं मारे मेवाड़ ने यूं नी देखणो चाही रूं कि यो राजपूत है, यो भील है, यो ब्राह्मण है। वाह। और या चीज मूं बिल्कुल देखणो नी चाही रूं। गजब, गजब। मूं एक ही चीज देखणो चाही रूं, ये सब मारा सनातनी भाई है। वाह। मूं बस या चीज देखणो चाही रूं। जी, जी। तो या चीज मूं अणी चैनल रे माध्यम हूँ सबने कहूं। अच्छा, दूसरो यूं कि पहली मूं प्रवासी हूँ, मूं सूरत में काम काज करूँ, जी, जी, ठीक है? जी। लेकिन मूं रोज मेवाड़ ने याद करूँ। वाह। थोड़ी बहुत समय री थोड़ी व्यस्तता रहे, लेकिन, जी। अबे मने यूं लागी रो कि मूं धीरे-धीरे समय निकालूंगा, क्योंकि अतरा टाइम तो देखो एक कारण अलग हा। तो अबे मूं समय भी निकालूंगा। तो मारो यो माननो है कि एक तो जातिवाद ने दूर करनो है, जी, किस तरह भी करे। बिल्कुल, बिल्कुल। ठीक है। और एक यो भी है कि अणी चैनल रे माध्यम हूँ मूं सेवा कार्य भी करूंगा। जी। जो भी अबे कने कई तकलीफ पड़ी री है तो, जी। बिल्कुल आप अणी चैनल रे जो लिंक दे राखी है, जी। या वण पे मैसेज कर सको आप का मारे या तकलीफ है, अणी तकलीफ हूँ गुजरी रू हूँ। जी, जी। तो संभवतया मारू जतरी संभव वेगा वतरी मूं मदद, मारू जतरो वेई सकेगा मूं मदद करूंगा। खूब खूब साधुवाद है आपने अणी तरीका रा विचार हते, क्योंकि युवा वर्ग ने थारी मारी करूँ टेम नी मिली रो। हाँ। और आप अतरो बढ़िया मंच तैयार कीधो। मूं आपने सबा ने, संगळा जणा ने या बात कहूं कि रमेश जी भाई साहब, यो जो मंच तैयार कीधो, यो सर्वभूत हिते रता है, सभी रे कल्याण रे वास्ते यो काम है। और अणा कतरी बढ़िया बढ़िया बातां कीधी, नशा मुक्त, नशा मुक्त कोई कर सके, फिर भी प्रयास करेंगे। एक तो आपणी भाषा रो गौरव प्रादेशिक, राष्ट्रीय स्तर पर ले जाणी, यो कोई साधारण काम नी। मन में विचार ही नी आवे पहला बात, आपरे कई करनो सा, अणी तरीको विचार पूरा नेगेटिव विचार, लेकिन अणा कतरो सकारात्मक विचार कीधो। और स्वाभाविक रूप हूँ अणा परिचय में एक बात बोली कि विभिन्न पहलू आएगा, समाज रा अग्रणी लोग आएगा, पॉलिटिशियन आएगा, और भी घणी चीजां जो अणा पॉडकास्ट पे लेना आएगा। मैं तो आपने कहूँ, अणा चौपाल, जो मेवाड़ी चौपाल जो यो मंच है, अणा ने आप लाइक, शेयर और फॉलो करो। और आपने कोई भी व्यक्तिगत, भाई साहब जा चीज बोली है कि कदी कोई समस्या है, अणा रे अधिकार क्षेत्र में आवा वाली चीजां, अथवा तो अणा ने जो अनुकूलता लागे, सामाजिक कल्याण में काम कर सके, अणा भूमिका आई सके, वे जरूर आपरी हर संभव प्रयास करेगा। और इन्हें लारे रमेश जी भाई साहब, मूं आपने खूब खूब वंदन करूँ, खूब खूब प्रणाम करूँ कि आप यो कार्यक्रम साहब, आप समय अतरो कीमती समय, आप मने नी लागे आप कटी थोड़ो बड़ो घणो भी समय आप कई दूसरा काम में निकालता होगा। जी, जी। आप सब काम सर्वहित में ही निकालो। जी। लेकिन वणी सर्वहित रा काम में भी अतरो समय आप काढ़े न अणी मेवाड़ी चौपाल पे आया हो, तो आपरो खूब खूब धन्यवाद करूँ। खूब खूब। और मूं बस अतरो हीज कहणो चाह रूँ कि माने और ऐसा अनुभव देता रीजो। जी, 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 बिल्कुल। कटे मानू कटे की कमी वेती वे तो वटे पे आप माने, जी, जी, भाई साहब। मार्गदर्शक देता रीजो। तो सा ये हा लक्ष्मण सिंह जी, मेवाड़ री माटी रा सुपुत्र, महाराणा प्रताप जो वीर शिरोमणि है, वणा री जो राज्याभिषेक वणी धरती रा पुत्र है। तो आप वो सब अतरो ही कहणो है, अगर आपने यो पॉडकास्ट बढ़िया लागो है, सब कुछ बढ़िया है और आपने खूब मनोरंजन भी व्यो और बहुत कुछ चीजा हीकवा ने भी मिली है, तो अणी मेवाड़ी चौपाल ने सब्सक्राइब करजो। जो लिंक है वा आपणे इंस्टाग्राम पेज रे वटे लिंक आवती हुई, वण पे क्लिक करना आपने सब्सक्राइब करजो। दूसरो, अब गर्मी घणी पड़ी री है, तो गर्मी रो पूरो आप ध्यान राखजो, ज्यादा लू नी लागे, वणे वास्ते प्याज खूब खाजो, छाछ खूब पीजो, दही खूब खाजो और पूरो ध्यान राखजो, क्योंकि आप आपरो ध्यान नी राखोगा तो पछे और कटे, जी, जी, सही बात है। हित रा जो काम है, सर्वहित रा काम, वे कटे वेगा। अणी वास्ते आप सब लोग आपरो खुद रो ध्यान राखजो और मारे हाथे वण्या रीजो, मारू जुड़जो, क्योंकि मारा जो विचार है और मारा खाली एक ही चीज है, मने कणी चीज रो कोई स्वार्थ नी है, क्योंकि मारे जो भगवान जो मने देई रो है वो मारे वाते मूं वणियूं संतुष्ट हूँ और वणियूं मारे और कई वतो नी चाहिए रो है। मारा सिर्फ और सिर्फ मैं आपने जे भाई साहब ने कियो और वे जो मुद्दा बताया है, खाली सर्वहित में ही काम करनो है और सेवा कार्य ही करनो है, दूसरो कोई काम नी है। तो आपणे अणी चैनल जुड़िया तका रीजो और सब्सक्राइब करजो और कई राय देनी वे, कई मार्गदर्शन देनो वे तो बिल्कुल दीजो। आपरी सेवा में मूं बिल्कुल तैयार रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीनाथ जी, जय श्री राम, जय एकलिंगनाथ की जय हो। राम राम।